กงา ยอห์น พระเยซู ย่าเจ่น มาง ย้า อางเลิ่ง นี้เลิ่ง ย่า พาจาว มาง พระเยซูคริสต์ นา แบ ปี่ ชี ย้าง ย้า ไม้ พระเยซู นา ยาง ย่าเจ่น อือนา ม่ายแบ ปี่ แนนอ บ่ามล่าง นู้เวอ บ้าเจอ อางเลิ่ง ตอล้า แง แน แฮ้งย้า พระเยซู มือ เท่วาด่า ซฺาลือ ปี่ ยาว จี่ต่าง นี้อือ กงานา ม่ายแบ ปี่ ล่าง กงาม มือ อางเลิ่ง กูย่างกูเจ้อ กงามย้าง ชี อือ อางน้า แต้ม แบ ปี่ แอ ยาว นี้เลิ่ง ย่า พาจาว มาง อางเลิ่ง ม้าม้า พระเยซูคริสต์ กงานา แบ ปี่ ล่า ชี ย้าง ย้า อ่าซ่าง พาจาว จี่ต่างจี่แต่น ฮู มาง ปาบ แฮ้ง ฮากนา อ้าน น้า ปี่ แง พาจาว มาง ก้อง ก่ามป่อน กงาบู้ เป แน อ่าซ่าง จี่ต่าง นี้ง น้าจ่า ยาว ฮาย เค่ แง พาจาว มาง ก้อง ก่ามป่อน กงาบู้ เป ยาว ปาบ นู้เวอ แต้ม ชี นี้อือ อางญ่าม ตอล้า ย่าง แค ล้านญา เป กงา ยอห์น โจ้ดมาย นี้ย่า กงา เอเชีย แควน โย้เวอ คริสเตียนชฺ้าง โบสถ์ 7 โบสถ์ โย้เวอ ดื้ง อือนา แต้ม เคอ แง พาจาว เวอ นาง อามือ แน ค้าแต้ เวอ แน กาญ่าม โย้เวอ พาจาว มาง ย้า นาง ต่างอี่ ดื้งยา ล้าก้า โย้เวอ อางค่องอางล้า 7 องค์ นางนา ล่ากาน ว่า ปี่ ล่าง อือ จา แง พาจาว เวอ คริสเตียนชฺ้าง โบสถ์ 7 โบสถ์ ดื้ง อือนา ลากซื่งกง่ากย้า แม่น แน กงาจากงาดื้ง ปี่ ปาว พระเยซูคริสต์ เวอ นาง พี่ญ่าน อางซืออางปลอง มาง ย้า นาย่า ซฺี้ ยาว แต่ล้า แล่ อางด่า มาง ย้า แน นาย่า ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ก่าซ้าด คาโคลาโค อือ ล่อบ่าปา ล่าที่ ฮื่อ แง พระเยซูคริสต์ เวอ คริสเตียนชฺ้าง โบสถ์ 7 โบสถ์ ดื้ง อือนา ลากซื่งกง่ากย้า ฮูพลา แม่น แน กงาจากงาดื้ง ปี่ ปาว เป พระเยซูคริสต์ ย่า กงูนา ลาก ล่าง แง แน ยา ยาง ซฺี่ แฮ้ง ไจ กงูนา อางซีอางบล่าบ แฮ้ง ปล่องปูน ปี่ ล่าง พระเยซู ย่า กงูนา ฮาย ปุโรหิต อางมู เพล่อ ปี่ ล่า ยาว พาจาว ยาง อางโบ้ง มางนา ล่ากาน ไว ปี่ ล่าง พระเยซูคริสต์ เวอ ชฺ้าง อือนา นาง ล่าที่ แฮ้ง กงามย้าง ปี่ ปาว แน นางนา สรรเสริญ ฮาย แล ปี่ โว อาเมน ฮู ปาว พระเยซู มู่งบื่น โย้เวอ ทื่อพาม แน ลือ แง ชฺ้าง คาโคลาโค อือ แน ตื่งชฺ้าง ยางนา แซ่ ชี อือ ยางนา มย้าง แง ยาว ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง คาโคลาโค อือย่า ยาง อางซีอางบล่าบ ต้านต่อ แฮ้ง แค อู้ง คูแง แฮ้แม้ ม้าม้า ย้า เพล่อ แง อาเมน พาจาว กงู จี่วีดอางซื้ง เพล่อ ชี มาง นี้แม้แน จี่ แง กงาย่า พาจาว ต่องก่า เวอ กูย่างกูเจ้อ แต่งล้า ชี มาง แน กูย่างกูเจ้อ ฮาย เปิน เซฺิ่ง ปี่ ชี มาง ย้า กงา อามือ แน ค้าแต้ เวอ แน กาญ่าม โย้เวอ พาจาว มาง ย้า แน กงา พาจาว ล่าที่ อางจา เลิ่นเลิ่น มาง ย้า แน กงา ยอห์น คริสเตียน ม้องน้าม อางมู โย้เวอ นอง อางอ้าย มาง เป แน กงาย่า พระเยซู ก้อง เค่ เมอ นอง แม้แน อางตูกอางพาน โอ้ด ชี มาง ย้าเป กงา เกาะ ปัทมอส เวอ นักโทษ เพล่อ ดื้ง ชี นี้ย่า ไม้ กงา พาจาว จี่ต่าง แน พระเยซู อางเลิ่ง ม้าม้า ม่าอู่บ ป่าว กว่า ชี นี้ง ปาปาย ย้าเป ยาว ว่านตีด โย้เวอ ทื่อเทอ จา แง อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง กงาก้อง ลือ แน ยาว กงา อางเซง จี่เซง ซ้าด อางช้าว มีเซง บื้ง แฮ้ง ล่อ แน กงากย่า แอ กงา นองนอง ป่ากย่า บื้ง ล้า แง อางเซง กย่า ชี แฮ้ นี้แม้แน มางมาเจ้อ นาง กงามย้าง ชี นี้อือ แต้ม ชี โว ยาว โบสถ์ 7 โบสถ์ โย้เวอ ซฺาแอ ปี่ โว โบสถ์ แฮ้อือ อางเมิง นี้อือ ก้อง ดื้ง เป เอเฟซัส อางเมิง สเมอร์นา อางเมิง เปอร์กามัม อางเมิง ธิยาทิรา อางเมิง ซาร์ดิส อางเมิง ฟีลาเดลเฟีย อางเมิง เลาดีเซีย อางเมิง แน ยาว กงานา อ่าซ่าง จี่ช่าง ล่า ชี แน อางเซง จี่ ป่ากย่า พลาบ ฮู แอ ปี่ เมอ กงาม ต่องซฺี่ ลาน ตื้ง ย้า ค่าม 7 อาน ฮู มย้าง แอ ต่องซฺี่ ลาน ตื้ง ย้า ค่าม อือ กองนืง โย้เวอ กงา ทื่อเจ่อ มย้าง แอ ชฺ้าง นา ตู่ ค่าลาว อางเง้ ตูม แล่ชี่ แฮ้ ล่าคื่อ เวอ เคอ ย้า ม้อง แง แน ค่าม อางไซ่ ย่าง นืงเออ โก้ ซฺา แล่ชี่ ยาง อางตู่ แน ต้ามเคิ้ง อือ กู่ไต่ แม้แน ป่อน แง ยาง แมนือ นี้ย่า บี่ท่อบี่ล่าม แม้แน จา แง ยาง ล่าคื่อ นี้ย่า ท้องแด้ง บี่ท่อ อางล้อง เวอ ฮาย เกอ ปี่ ยาว ล้มล้ม แน แต่ง ชี แม้แน จา แง ยาง อางเซง นี้ย่า ช่าง อางฮื่อ เวอ ล้างกลา อางเซง แม้แน บื้ง แง ยาง ล่าปู่ ล่ามา แฮ้ อู่กื่อ 7 ซื่อ ท่าม แล่ชี่ ยาง ม่านป่อง โย้ แนบทาง อางท่า 2 นา อ่อก ลือ ชี ยาง แมก่า นี้ย่า นืงก้อง เวอ นืงชฺ้า อางล้อง แม้แน แปล่น แง กงา มย้าง ยาว ยาง ล่าคื่อ ก่องทาง เวอ ชฺ้างซฺี้ แม้แน ปาง ปี่ ฮาย กลาน ป้าน่อ ยาว ยาง มือ ยาง ล่าปู่ ล่ามา ย่าง กงา อางโต เวอ ว่า แล่ ยาว นี้แม้แน จี่ แง บ่าแค โจ กงาย่า ต่องก่า เวอ กูย่างกูเจ้อ แต่งล้า ชี มาง แน กูย่างกูเจ้อ ฮาย เปิน เซฺิ่ง ปี่ ชี มาง ย้า กงา จี่วีด ปี่ มาง ย้า กงา อางซฺี ตางซื้ง ย้า จ้า แม่น แน ฮู ปาว อามือ กงา จี่วีด จา แล แง แน ญ่าม เวอ เคอ ย้า กงา กูนแจ ชฺ้างซฺี ตี โย้ ทอง อางกง่า แฮ้ง ทาม แล่แอ่ แน กงา ยองนา ฮาย แต่ล้า ปี่ ยาว จี่วีด อางซฺื่อ จา แล่ ปี่ อางกง่า ยาว นาง มย้าง ชี อือ แต้ม โว อามือ อางเลิ่ง ตอล้า ชี อือ แต้ม ชี โว แน กาญ่าม เวอ อางเลิ่ง ตอล้า อือ คาตา แน แต้ม ชี โว ยาว กงา อู่กื่อ 7 ซื่อ แน ต่องซฺี่ ลาน ตื้ง ย้า ค่าม 7 อาน นี้ง ม่ายแบ ปี่ ล่าว่า อู่กื่อ 7 ซื่อ นาง กงา ล่าปู่ ล่ามา โย้เวอ มย้าง ชี นี้ย่า เท่วาด่า โบสถ์ 7 โบสถ์ เวอ ฮูพลา นี้นา ฮา แง แน ต่องซฺี่ ลาน ตื้ง ย้า ค่าม 7 อาน นี้ย่า โบสถ์ 7 โบสถ์ นา ฮา แง เอเฟซัส อางเมิง โบสถ์ โย้เวอ เท่วาด่า ฮูพลา มางนา แต้ม ม่า โว นี้แม้แน กงา ล่าปู่ ล่ามา โย้เวอ อู่กื่อ 7 ซื่อ ท่าม แล่ชี่ มาง แน ต่องซฺี่ ลาน ตื้ง ย้า ค่าม 7 อาน กองนืง โย้เวอ ย่อ กว่า มาง นี้แม้แน จี่ นี้ง น้า คูโว กงา อางแบ ย้าเป นองมู เอเฟซัส อางเมิง โย้เวอ คริสเตียน อือย่า บ้าเจอ ฮา คูแง แน นอ ล้อแม้ ล่ากาน ว่า เมอ ตู่ คูแง แน ยาว ล้องน้อ กามโฮด ไจ คูแง แน กงา อางแบ ย้าเป นอ ชฺ้าง บ่าแม่น อือนา นองก้อง บ่าปี่ ดื้ง แนยาว นอย่า ชฺ้าง อือนา นืงบาเจ้อฮู ย้าเป แน นอ กงาแบ กงามย้าง คูงญา เป ชฺ้าง แฮ้อือย่า ชฺ้าง ไลจ้อบ แน ไม้ ชฺ้าง แฮ้อือย่า จี่ แง ยองมู นี้ย่า พระเยซู ศิษย์เอก แน จ้า กาแต่อบ่า กงา อางแบ ย้าเป นอย่า กงา ปาปาย แน อางตูกอางพาน โอ้ด ลาบ้าบ คูแง ยาว นอ กงานา เค่ ล่าง แฮ้ง บ่าบ่าง คู แน จ้า นอ อางเลิ่ง ทื่อเจ่อ ฮา ชี กงานา ฮาย นืงบาบ่าจาบ แน ฮา ปี่ ล่าง ค้าแต้ เวอ กงานา นาบาตา ย้า ลาก ล่าง จ้า อามือ นอ อางอ้าน แฮ้ง ล่อ แน บ่าลาก ล่า นี้แม้แนยาว เย้งฮู ปาว นอง อางอ้าน ล่อบ่าปา แน อางล้อ แน เพ่น ชี แน อางซฺื่อ เย้ง ยาว อางอ้าน ย้าง แม้แน กงานา ลาก ล่า ปาว แฮ้แม้ บ่าอ่ายาว กงาม นอง ก้อง ลือ ยาว ต่องซฺี่ ลาน ตื้ง ย้า ตื้งจา นี้ง ยู้ ฮ้าน แล แน จ้า นองมู นี้ย่า อางเลิ่ง อางแม่น ทื่อเจ่อ ฮา ชี นา อางเลิ่ง อางแม่น แฮ้ย่า นอ นิโคไลตัน มู อือ อางเลิ่ง ฮา ชี แฮ้ง กงา แม้แน เม้อ แฮ้ง ย้าเป จาว่าแน อ่าซ่าง น่าซื่ง จา แง อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง โบสถ์ อือเมอ ชฺ้าง อือนา อางเลิ่ง ม่าย ชี แฮ้ง แม่น แน น้า โว ยาว อ่าซ่าง ซาตาน แน่ย่าย ยอคา มางนา ก่าจ่า แง กงา ชฺ้าง แฮ้มางนา พาจาว มาง โซน โย้เวอ จฺืงจฺื่ง จี่วีด ปี่ แฮ้ จฺืง อางซฺื้อ แฮ้ง จา ปี่ แง แน สเมอร์นา อางเมิง โบสถ์ โย้เวอ เท่วาด่า ฮูพลา มางนา แต้ม ม่า โว นี้แม้แน กงาย่า พาจาว ต่องก่า เวอ กูย่างกูเจ้อ แต่งล้า ชี มาง แน กูย่างกูเจ้อ ฮาย เปิน เซฺิ่ง ปี่ ชี มาง ย้า กงา ซฺี้ ยาว แต่ล้า แล่ ชี มาง นี้แม้แน จี่ แง แน กงา อางแบ ย้า นองมู สเมอร์นา อางเมิง โบสถ์ โย้เวอ คริสเตียนมู นี้ย่า อางล่าบ้าบ แน อางตูกอางพาน เวิม นืงบา เวอ พาจาว มางนา เจ่อ แฮ้ง จาปาง คูแง กงา อางแบ ย้า ชฺ้าง แฮ้อือ นองนา อางไล่ จี่ต่าน ล่า คูแง แน ยองมู นี้ย่า ยอ ยิวชฺ้าง อือ แน ฮา จ่าแล่ คูแง จ้า ม้าม้า นี้ย่า ยอ ซาตานแด่ย่ายอคา มาง ชฺ้าง เป ม้าม่าง ยาว นอง ตูกพาน กงาโอ้ด ล่าบ้าบ แฮ้งนา บ่าแค คูโจ แม่น แน น้า เป ซาตานแด่ย่ายอคา ม้า นอง อางมู โย้เวอ ชฺ้าง ทื่อบ่า นา ชื่อ คอก ล้อง แง ไม้ นองนา นืงบา เจ้อฮู ล่าง น้อ ยาว นองมู นี้ย่า 10 นืง ล่าบ้าบ คูแง จ้า นองมู นี้ย่า ซฺี้ เวิม มือ กงานา ซื่อปล่อง ล่า คูโว ยาว กงา นองนา จี่วีดม้าม้า แฮ้ง ล้างวาน ปี่ ล่าว่า จาว่าแน อ่าซ่าง น่าซื่ง จา แง อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง โบสถ์ อือเมอ ชฺ้าง อือนา อางเลิ่ง ม่า ชี แฮ้ง แม่น แน น้า โว ยาว อ่าซ่าง ซาตานแด่ย่ายอคา มางนา ก่าจ่า แง ยาง ซฺี่ เมอ ยาง อางค่องอางล้า ม่า ลาลูก เวอ บ่ากงา กลา แอ แล่ก้าน เป แน เปอร์กามัม อางเมิง โบสถ์ โย้เวอ เท่วาด่า ฮูพลา มางนา แต้ม ม่า โว นี้แม้แน กงา มย่าทาง อางทา ซอง นา จา มาง นี้แม้แน จี่ แง กงา อางแบ ย้า ซาตานแด่ย่ายอคา ม้า นอง อางเมิง ดื้ง โย้เวอ กาซ้าด เพล่อ ชี แน กงา อางแบ ย้า อันทีพา กงา พิญญาน อางซื้งอางปลอง กงา อางเลิ่ง ป่าว มางนา โย้เวอ แซ่ เวิม มือ นอง กงานา นืงบาชี อ่าง นี้ย่า บ่าว่าง กางซื้ง แน จ้า นอ อางเลิ่ง ซอง เลิ่ง ฮา ชี ยาว กงา นืงบาบ่าจาบ นอง อางมู โย้เวอ ชฺ้าง ทื่อบ่า อือย่า บาลาอัม ม่าอู่บจี่ต่าง แฮ้งนา ฮายเค่ คูชี บาลาอัม ย่า บาลัก นา ม่าอู่บ ชี มาง ย้า ยาว บาลัก ย่า อิสราเอลชฺ้าง อือนา อางซี ม่าอู่บ ฮา ปี่ ชี ยา อิสราเอลชฺ้าง อือนา ช่าง ยาว ฮูปาน นา อางเกิ่ง ท่าน ปี่ ชี อือ จ่า ปี่ง แน ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี ฮาง อือ ฮา ปี่ แง ยาว นอง อางมู อือ ชฺ้าง ทื่อบ่า จา แง นิโคไลตัน อือ อางมู อือ ม่าอู่บจี่ต่าง แฮ้งนา ฮา เค่ แง นี้แม้แนยาว อางบล่าบ ฮา แฮ้ง ว่าง โว แฮ้แม้ บ่าอ่ายาว กงา นองนา บ่าม่าง เมอ ย้า ลือ ซฺ้า ล่าแน กงาย่า กงา ม่านป่อง เวอ มย่าทาง อางทา อ่อกล้า ชี นี้ง ชฺ้าง แฮ้อือนา แต่ แง จาว่าแน อ่าซ่าง น่าซื่ง จา แง อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง โบสถ์ อือเมอ ชฺ้าง อือนา อางเลิ่ง ม่า ชี แฮ้ง แม่น แน น้า โว ยาว อ่าซ่าง ซาตานแด่ย่ายอคา มางนา ก่าจ่า แง กงา ชฺ้าง แฮ้มางนา มานา มู่งท่า จฺ่าเกิ่ง โชง ชี ชี แฮ้ง ปี่ ยาว ล้อบา อางป่อน แฮ้ง ปี่ แง ล้อบา อางป่อน แฮ้ ซื่อ ก้อง เวอ อางเม้ง อางซฺื่อ แต้ม กาน ชี ชี เป อางเม้ง แฮ้เม้ง ย่า อ่าซ่าง มาง บ่าแบ ชฺ้าง ล้อบา อางป่อน แฮ้ ซื่อ ลาบู ชี มาง ญา เป อางแบ แน ธิยาทิรา อางเมิง โบสถ์ โย้เวอ เท่วาด่า ฮูพลา มางนา แต้ม ม่า โว กงาย่า พาจาว มาง อางย่า กงา แมนนื้อ นี้ย่า บี่ท่อ จฺ่อ ชี แม้แน จา แง แน กงา ล่าคื่อ แฮ้ ท้องแดง แม้แน เลิ้มเลิ้ม แน จา แง กงา ม่า ล่าง นี้ง น้า โว กงา นอง อางเลิ่ง ฮา ชี อือ อางแบ นอง ลาก กาง อือ นอง พาจาว มางนา นืงบาชี อือ นอง พาจาว มางนา ล่ากาน ว่า ปี่ ชี อือ นอ แม้แน นอง ก่าโอ้ด จา อือ อางแบ อ่ามือ กงา อางมย้าง นอย่า อางเลิ่ง นี้อือ ค้า แต้ ล่อบ่าปา แม่น แน ฮา คูแง แน จ้า กงา นองนา จี่ ล่าปานา นอย่า ค่าบาย่า อางเม้ง เยเซเบล พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู แน ฮา จ่าแล่ มางนา โอ้ด ฮู แง ยาง ม่าอู่บจี่ต่าง นี้ย่า กงา ย่าเจ่น อือนา ฮาย ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี อือ ฮา ปี่ง แน ฮูปาน นา อางเกิ่ง ท่าน ชี อือ จ่า ปี่ แง กงา ค่าบาย่า มางนา อางญ่าม ปี่ แง นืงบา เพ่น อางบล่าบ ฮา แฮ้ง ว่าง โว แน จ้า ยาง อางบล่าบ ฮา แฮ้ง บ่าตื่อว่าง กา ฮู เป กงา ค่าบาย่า นี้มางนา ฮาย ด้าจา ล่าบ้าบ ปี่ แน ยาว ชฺ้าง ยางก้อง ยู่ดื้ง ชี อือนา ฮาย ล่าบ้าบ ปี่ แน จาว่าแน ยอง ค่าบาย่า นี้มาง ก้อง อางบล่าบ ฮา แฮ้ง บ่าว่าง ยาว กงา ค่าบาย่า นี้มาง ศิษย์ อือนา แซ่ แน ยาว กงา โบสถ์ โย้เวอ ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา แบ ปี่ แง กงา ชฺ้าง คาโคลาโค อือ นืงบา แฮ้ง แน เย้ง แฮ้ง อางแบ แน กงา นอง คาโคลาโค นี้งนา ต้าดต่อน ล้า แน อ่าซ่าง บ่าแม้ ฮา แง แฮ้ม้า แฮ้แม้ย้า ดอก บู แงแน ยาว กงา ธิยาทิรา อางเมิง โย้เวอ ชฺ้าง ทื่อบ่า ค่าบาย่า บ่าแม่น มาง ม่าอู่บจี่ต่าง แฮ้งนา บ่าฮา เค่ อือนา ซาตานแด่ย่ายอคา มางนา บ่ากงา ฮา เค่ แด ทื่อ แง กงา นองนา ม้างม้าเจ้อ จี่ช่าง ล่าปานา เจิ้นเจ้อ อางเลิ่ง อางย่าก อางกล่าบ อือ นองก้อง บ่าปี่ ปย่า เค่ ปี่ ล่ากาน จ้า นองมู นี้ย่า กงานา นืงบาชี แล ล่า คูโว เป กงา ลือ แล่ เมอ เคอ แน ยาว ชฺ้าง กงานา น้า แล่ยาว ซาตานแด่ย่ายอคา มางนา ก่าจ่า ชี อือนา กงา ยองนา ฮาก ชฺ้าง อางเจ้ออางจาด อือ ล่อบ่าปา แน น่าที่ แฮ้ง ปี่ แน ยอ ฮาก ชฺ้าง อางเจ้ออางจาด พาจาว มางนา บ่าเจ่อ อือนา บ้าเจ่อ ฮาว เวิม บ่ากงา ยองนา ต่างพยา ปี่ง ชฺ้าง ตู้นู้ง แฮ้ง ปู่งล่องอู้ โย้เวอ ตู้ ปลาก ปี่ แม้แน กงา ยองนา ล่าที่ ปี่ แง กงา อ่าโบ้ง พาจาว มางก้อง ล่าที่ กงา ชี แม้แน แน กงา ยองนา ซอทา แปล้น บ่าทาง เวอ อู่กื่อ อางแปล้น แฮ้ง ปี่ แง ไม้ ฮายแบ ปี่ น้อ ยอง ม้าม้า แน ก่าจ่า ชี แน จาว่าแน อ่าซ่าง น่าซื่ง จา แง อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง โบสถ์ อือเมอ ชฺ้าง อือนา อางเลิ่ง ม่า ชี แฮ้ง แม่น แน น้า โว แน อางเลิ่ง ซาร์ดิส อางเมิง โบสถ์ โย้เวอ เท่วาด่า ฮูพลา มางนา แต้ม ม่า โว นี้แม้แน กงา อางค่องอางล้า เจ็ด องค์ พาจาว มางนา ล่ากาน ว่า ปี่ อือนา ฮูพลา มาง แน อู่กื่อ เจ็ด ซื่อ ท่าม จา มาง นี้แม้แน จี่ แง กงา นอง ฮา ชี อือ อางแบ ฮาก นองนา จี่เคอ ล่าแง นอย่า พาจาว มางนา ปีนแตปีนนา ย้า เจ่อ แงแน จ้า ม้าม้า นี้ย่า นอ แฮ้แม้แน บ่าเจ่อ คู ทาน ล่า เป ยาว นอง อางอี้ แน เจ่อ ยาว ชา โก แฮ้ง แก่นคา แน เจ่อ ล่า ปี่ โว ไม้ กงา อางมย้าง น้อ นอง คาโคลาโค ฮาย ล้า ชี นี้ย่า กงา พาจาว มาง ฮู ยาว บ่าแม่น กาซื้ง เปล่ แฮ้แม้แนยาว ม่าอู่บจี่ต่าง นอง กงาบู้ บ่าจา ชี อือ จาม ชี โว ยาว ม่าอู่บจี่ต่าง แฮ้ง ฮายเค่ โว แน อางบล่าบ ฮา แฮ้ง ว่าง โว จ้า นอง อางบล่าบ ฮา แฮ้ง บ่าว่าง ยาว กงา นองก้อง แล่ค่าว ลือ แม้ ลือ แง นอง บ่าแบจ่าแล่ แน จ้า ซาร์ดิส อางเมิง โย้เวอ นอง อางมู โย้เวอ ชฺ้าง ทื่อบ่า จา แง ยอ อางบล่าบ บ่าฮาย ยอง อางก่าอางตูม แฮ้ง โซซา ปี่ แน กานญ่าม เมอ ยองมู นี้ย่า กงาก้อง ทื่งกง่า แน อางก่าอางตูม อางป่อน อางเซฺิ่งอางซฺ้าง ตูม แน ยาว ยอ คูแง ไม้ ยอ ชฺ้าง อางกง่าอางเกิง น้อ ยาว ชฺ้าง คาโคลาโค ซาตาน แด่ย่า ยอคา มางนา ก่าจ่า อือ อางก่าอางตูม อางป่อน กงาตูม แล่แง ยาว กงา ยอง อางเม้ง จี่วีด ปาบ โย้เวอ จา แฮ้ง บ่าวี ยาว พาจาว กงา อางโบ้ง แน ยาง เท่วาด่า อือ ล้าก้า โย้เวอ นี้แม้แน ป่าว แน ชฺ้าง นี้ม้า กงา ชฺ้าง แน จาว่าแน อ่าซ่าง น่าซื่ง จา แง อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง โบสถ์ อือเมอ ชฺ้าง อือนา อางเลิ่ง ม่า ชี แฮ้ง แม่น แน น้า โว แน ฟีลาเดลเฟีย อางเมิง โบสถ์ โย้เวอ เท่วาด่า ฮูพลา มางนา แต้ม ม่า โว นี้แม้แน กงา อางซื่ออางปล่อง แน อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง เป กงา กษัตริย์ ดาวิด กูนแจ ท่าม มาง กงา ล้องก้อ พอง ยาว อ่าซ่าง มาง ล้องก้อ แฮ้ง บ่าพี่ กงากา มาง แน กงา ล้องก้อ พี่ ยาว อ่าซ่าง มาง ล้องก้อ แฮ้ง บ่าพอง อ่อก กงากา มาง กงา จี่ นี้ง น้า โว เป กงา นอง อางเลิ่ง ฮา ชี อือ อางแบ เป แม่น แน น้า โว กงา นองนา ล้องก้อ พอง ปี่ ล่าย่า จ้า อ่าซ่าง มาง บ่าพี่ กงากา เป กงา อางแบ นอ ล่าที่ อางบย่า แน บ่าจา อือ นอ กงา ม่าอู่บจี่ต่าง แฮ้ง ฮายเค่ คูแง แน นอง กงานา ซื่อปล่อง ช่าง ล่าง แม่น แน น้า โว นี่นี่ โย้เวอ ชฺ้าง ทื่อบ่า จา แง ยองมู นี้ย่า ยิวชฺ้าง แน ฮา จ่าแล่ แง จ้า ยอ จ้อบ แง ม้าม้า ย่าง ยอ ซาตาน นี้ย่า ยอคา มาง อางมู เป ฮู เป กงา ยองนา ฮาย นอง ล่าคื่อ นู้เวอ อ้องล้า ป่าตูคู บ่อก ปี่ ล่าง แน ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา แบ ปี่ แน กงา นองนา ลาก ล่าแง แน กงา นองนา ม่าย ก่ามโบ้ด จา ปี่ ล่าแง ยาว นอง กงานา อางน้าจ่า ล่า ยาว ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง อือ อางตูกอางพาน กงาลาบ เมอ กงา ยองนา ฮูพลา แน อางตูกอางพาน แฮ้ย่า ชฺ้าง อือนา นืงบา เจ้ ฮู แง ยาว กงา บ่าม่าง เม้อ ย้า ลือ แง กงานา นืงบาชี ล่าง นี้ง บ่าว่าง โจ ไม้ อ่าซ่าง มาง นอง รางวัล แฮ้ง บ่าย่าด ล่า กงากา ยาว อ่าซ่าง ซาตาน แด่ย่า ยอคา มางนา ก่าจ่า แง กงา ชฺ้าง แฮ้มางนา พาจาว มาง โบสถ์ อางฮื่อ เมอ ยู้มยื้ง อือ แม้แน เพล่อ ปี่ แง ยอง โย้เวอ กงา ดื้ง แล แง กงาย่า กงา พาจาว มาง อางเม้ง แน เยรูซาเล็ม อางเมิง อางซฺื่อ มู่งท่า เวอ จาย ลือ ชี แฮ้ง ยอง อางโต โย้เวอ แต้ม กาน แง ยาว กงาย่า กงา อางเม้ง อางซฺื่อ แฮ้ง คาตา ย้า ยอง อางโต โย้เวอ แต้ม กาน แง จาว่าแน อ่าซ่าง น่าซื่ง จา แง อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง โบสถ์ อือเมอ ชฺ้าง อือนา อางเลิ่ง ม่า ชี แฮ้ง แม่น แน น้า โว แน เลาดีเซีย อางเมิง โบสถ์ โย้เวอ เท่วาด่า ฮูพลา มางนา แต้ม ม่า โว นี้แม้แน กงา อางเม้ง อาเมน แน กงา พาจาว พี่ญ่าน อางซื่ออางปล่อง ม้าม้า มาง พาจาว ม้า กงาก้อง กูย่างกูเจ้อ อือ แต่ง นื้ว ปี่ แง ยาว กงาม นี้แม้แน จี่ แอ กงา นอง ฮาย ล้า ชี อือ อางแบ เป นอ เจิ้นเจ้อ บ่าปี่ บ่าล่อง นี้แม้แนยาว กงานา ลาก ล่าง แนยาว ม้าม้า แน ลาก ล่าว จ้า กงานา เม้อ ล่าง แนยาว ม้าม้า แน เม้อ ล่าว นี้แม้แน บ่าฮา ยาว กงา นองนา กงา ม่านป่อง นู้เวอ จาย พลูก ง่อง แอ ปี่ ล่าแน ไม้ นอ ล้างจฺือ บ่าอ่า แน ล้างล้อง บ่าอ่า อือ แม้แน นอ ยาว นอ นี้แม้แน จี่ คูแง กงา อางจาอางปาง กูย่างกูเจ้อ ย้า จา แง แน จ้า นอง อางโต นี้ย่า บ่าแบจ่าแล่ คู นอย่า ล้อม้อก แน ซื่งกง่ากย้า คา แม้แน จา แง แน ม้าม้า นี้ย่า นอ ชฺ้าง แมปอ อางตูกอางพาน ต่องจ่อนจ่อน ย่า ชี อือ ช้อด ย้าเป จาว่าแน นอง ม้าม้า แน จาปาง ซี้ แง แนยาว กงาก้อง ค่าม อางเซฺิ่งอางซฺ้าง ม้าม้า นี้ง วือ คู โว จาว่าแน นอง บ่าซฺ่าจอ ซี้ ยาว กงาก้อง อางก่าอางตูม อางป่อน นี้ง วือ ตูม แล่ คู โว จาว่าแน นอง ฮู มย้าง ซี้ แง แน ยาว กงาก้อง จี่จ่า นี้ง นอง แมนือ โย้เวอ วือ กาน แล่ คู โว ยาว นอง ฮู มย้าง คูแง กงา อ่าซ่าง นา ลาก แง กงา ชฺ้าง ลาก แฮ้มาง บ่าแม่น ฮา ยาว กงา ยางนา อี่ ยาว ม่าอู่บ อางแม่น ฮา ปี่ แง นี้แม้แนยาว นืงบา นี้ง เพ่น แล่ ยาว อางบล่าบ ฮา นี้ง ว่าง โว แม่น แน น้า โว กงา ล้องก้อ โย้เวอ จูง ฮ้าว แง อ่าซ่าง กงา อางเซง แฮ้ง น่า กย่า ยาว ล้องก้อ แฮ้ง พอง แง กงา อางกล้าว โย้เวอ อ้อง แล ยาว ยางก้อง ทื่งกง่า แน ฮ่างจฺ่า แง. ยาว อ่าซ่าง ซาตานแด่ย่ายอคา มางนา กาจ่า แง กงา ยางนา กงา ต่างอี่ ก่องทาง โย้เวอ ดื้ง ปี่ แง. กงา ซาตานแด่ย่ายอคา มางนา กาจ่า ยาว กงา อ่าโบ้ง พาจาว ต่างอี่ ก่องทาง โย้เวอ ดื้ง ชี แฮ้งแม้แน ย้า. จาว่าแน อ่าซ่าง น่าซื่ง จา แง อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง โบสถ์ อือเมอ ชฺ้าง อือนา อางเลิ่ง ม่า ชี แฮ้ง แม่น แน น้า โว แน. มล่าง เวอ แฮ้แม้ ฮา ยาว กงาม มือ ฮู แล ปี่ ยาว มู่งท่า ล้องก้อ ย่าง พอง อ่อก นา มย้าง แอ. ยาว กงา ต่องก่า เวอ เซง กย่า แก่ กงานา จี่ช่าง ล่าง แฮ้งนา กงา กย่า แอ. อางเซง จี่ เซง แฮ้ย่า ซฺ้างช้าว มี เซง แฮ้ง ล่อ เปิ้ง แง. กงานา จี่ช่าง ล่าง นี้แม้แน นู้ ลาน ปาว ยาว กงา นองก้อง อางเลิ่ง ชา ตอล้า แฮ้ง ฮา มย้าง ปี่ ล่าว่า แน. ปี่ชี่ด ยาว อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง กงานา ซฺื่ย แล ล่าง แง. ยาว กงา ล้าก้า โย้เวอ มย้าง ชี แฮ้ย่า ต่างอี่ อางฮื่อ มู่งท่า โย้เวอ จา ย้าง. ก่าซ้าด ต่างอี่ แม้แน จา แง. ต่างอี่ โย้เวอ ทื่อม่าง ดื้ง จา แง. ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ ดื้ง ชี มาง อางโต นี้ย่า ปอย ซฺี้ อางญูม อางแน้ อางโห อางจา เวอ แต่งล้า ชี แม้แน แปล้น แน จา แง. แน ต่างอี่ อางฮื่อ ก่องทาง อือเมอ ซฺี้ อางญูม แปล้น แน แวด จา แง. ยาว ต่างอี่ อางอี 24 อาน ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ แวด จา แง. แน ต่างอี่ อางอี โย้เวอ ย่าม่างยอคา 24 คู่น จา แง. ยองมู นี้ย่า อางก่าอางตู้ม อางป่อน ตู้ม แล่ คูชี. ยาว อางตู่ โย้เวอ ค่าม มู่งคู่ด ช่อง แล่ คูชี. ยาว ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ มู่งบล่าบ แน มู่งเจ่ เจ่ อ่อก ลือ แง. ต่างอี่ อางฮื่อ ล้าก้า โย้เวอ กู่งบี่ท่อ เจ็ด อาน จ่อ เติง ชี. นี้ย่า พาจาว มาง อางค่องอางล้า เจ็ด องค์ ยางนา ล่ากาน ว่า ปี่ อือ เย. ต่างอี่ อางฮื่อ ล้าก้า โย้เวอ ม้างม้าเจ้อ จา แง ทะเล แก้ว แม้แน กื้ง แง. จ้า ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา สี่ โต แวด จา แง. ยอง โต อือเมอ แมนือ ปลื้ง ย้า จา แง ตึ่ง น่องน่อง ล้าก้า ย้า. ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ที่ นื่ง ม้า สิงโต นา อางตู้ เย. ทื่อโต ม้า อามย้าง อางฮู้ แม้แน จา แง. ทื่อโต ม้า ชฺ้าง แม้แน แม้ก้า จา แง. ทื่อโต ม้า ฮาย่า จ่างบ้า ปยาง แม้แน จา แง. ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา สี่ โต นี้อือ กูโต ย้า อางต้อง หก ต้อง จา แง. ยอง อางโต โย้เวอ แมนือ ปลื้ง ย้า จา แง. ยอง มู่งคี่ นืงก้อง ย้า จี่ แง บ่าว่างบ่าซ่าว ยอง นี้แม้แน เป้ง ฮ้าว คูแง. อางเซฺิ่งอางซฺ้าง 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 นี้ย่า พาจาว จี่วีดอางซื้ง ล่าที่ ปลื้ง แน จา มาง เป. พาจาว เวอ นา อามือ แน ค้าแต้ เวอ แน กานญาม โย้เวอ พาจาว มาง ย้า แน. ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา สี่ โต อือ ต่างอี่ อางฮื่อ ท่า โย้เวอ ดื้ง จา มางนา เจ็ด เปียง เย. ยา ซฺี้ นืง บ่าจา มาง ย้า. ยาว ย่าม่างยอคา 24 คู่น อืม ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ ดื้ง ชี มางนา ป่าตูคู บ่อกแป่ก ไว้ คูชี. ยา ซฺี้ นืง บ่าจา มาง ย้า. ยาว ยองมู ย่าง ยอง กู่น แฮ้ง ต่างอี่ อางฮื่อ ล้าก้า โย้เวอ โบย คู ย้าง นี้แม้แน จี่ คูง เย. พาจาว กงู จี่วีดอางซื้ง มาง เวอ นาง ซูง คางญา สรรเสริญ จี่ต่าง นี้อือ แน เจ็บ ติง กงาบู้ ชี นี้. ไม้ นาง ล่าที่ อางจา แน กูย่างกูเจ้อ แต่งล้า ชี มาง ม่อ. แน กูย่างกูเจ้อ นี้อือ นาง นืงบาจาบว่า ย้า ตอล้า ชี แน. ยาว กงาม ต่างอี่ อางฮื่อ ท่า เวอ ดื้ง ชี มาง ล่าปู่ ล่าม่า โย้เวอ ปาบ อางย่อ ทื่อมาน มย้าง แอ. ปาบ โย้เวอ ตื่ง ล้าก้า แน น่องน่อง ย้า อางไล่ แต้ม คาน ชี แน อางช่า เจ็ด อาน ตีด ชี. ยาว กงาม เท่วาด่า ล่าที่ อางจา ทื่อม่าง นา มย้าง แอ. ยา อางเซง บื้ง แน นี้แม้แน ป่าว แง. อ่าซ่าง ซูง แง ปาบ อางย่อ นู้ อางช่า ตีด ชี นี้ง ยู้ อ่อก นี้ย่า แน ปาบ อางย่อ นี้ง พื้อ อ่อก นี้ย่า แน. จ้า ปาบ อางย่อ นี้ง พื้อ อ่อก ยาว อางไล่ แต้ม ชี ชี แฮ้ง อ้าน นี้ย่า มู่งท่า แน ชฺ้างอางเมิง แน ล่าลูกอางเมิง โย้เวอ อ่าซ่าง มาง บ่าจา เย. กงา อู้ง เวิม อู้ง แล่ย้า ไม้ อ่าซ่าง มาง บ่าซูง ปาบ อางย่อ นี้ง พื้อ อ่อก ยาว อางไล่ แต้ม ชี ชี แฮ้ง อ้าน นี้ย่า. จ้า ย่าม่างยอคา ทื่อม่าง จา แง กงานา นี้แม้แน จี่ช่าง ล่าง บ่าอู่ง โจ แน. ฮู ปาว ยูดาห์ อางเจ้อ โย้เวอ ชฺ้าง ทื่อม่าง จา แง พา สิงโต แน ฮ้าว แง. ยา ก่าซ้าด ดาวิด มาง อางเจ้อ. ยา ซาตานแด่ย่ายอคา มางนา กาจ่า ชี มาง ย้า. แน อางช่า เจ็ด อาน ตีด ชี แฮ้ง ยู้ อ่อก อางกง้า แน ปาบ อางย่อ แฮ้ง พื้อ อ่อก อางกง้า แน. ยาว กงาม แกะอางย่า ทื่อม่าง ต่างอี่ อางฮื่อ โย้ แท้ แน จูง จา นา มย้าง แอ. แน แกะอางย่า มางนา ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา สี่ โต อือ แน ย่าม่างยอคา 24 คู่น อือ แวด ชี. ยาว แกะอางย่า นี้ม้า ฮาก แซ่ อ้าน แม้แน จา แง. ยา อางคย้าว เจ็ด คย้าว แมนือ เจ็ด ซื่อ จา แง. นี้ย่า พาจาว มาง อางค่องอางล้า เจ็ด องค์ ย่าง เป. พาจาว มาง ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ จ่อด แน ซฺ้า แอ ปี่ ชี อือ. ยาว แกะอางย่า มาง ต่างอี่ อางฮื่อ เวอ ดื้ง จา ชี มาง ล่าปู่ ล่าม่า เวอ ปาบ อางยอ ยู้ ชี แกะอางย่า มาง ปาบ อางยอ แฮ้ง ยู้ ยาว ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ซี่ โต อือ แน ย่าม่างยอคา 24 คู่น อือ แกะอางย่า มางนา ป่าตูคู บอก ปี่ คูชี ยองมู คาโคลาโค นี้ย่า พิง แน ค่ามคาน อางเกิ่งอางฮ้อง พลื้ง แน กาน ชี ย่าง ท่าม แน คูชี ยอง อางเกิ่งอางฮ้อง ค่ามคาน เวอ กาน ชี แฮ้ย่า พาจาว มาง ชฺ้าง อือ อธิษฐาน ฮา ยาว เพล่อ ลา ชี อือ เย ยองมู ย่าง เพ้ง อางซฺื่อ แต่ง ชี ย่าง แกะอางย่า มางนา นี้แม้แน ฮ้าว ปี่ คูแง นา ซฺู้ง คางญา ปาบ อางยอ นี้ง ล่าบ ชี นี้ย่า แน อางช่า นี้ง ยู้ อ่อก นี้ย่า ไม้ นางนา ฮาก แซ่ ล่าเก น้อ แน นาง ซฺี่ นี้ย่า ชฺ้าง กูเจ้อ กูจาด จี่ต่าง กูต่าง อือนา วือ ยอ พาจาว มาง ชฺ้าง เพล่อ ปี่ ป้าน่อ นา ยองนา ฮาย กงู พาจาว มาง ปุโรหิต อางมู เพล่อ ปี่ ชี่ แน ยองมู นี้ย่า ชฺ้างอางเมิง นี้ง กงาฮูพลา คูแง แน ยาว กงาม เท่วาด่า อางลานลาน องค์ อือนา มย้าง แอ แน ยอง อางเซง แฮ้ง กงากย่า แอ ยองมู นี้ย่า ต่างอี่ อางฮื่อ แน นอง ม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ซี่ โต อือนา แน ย่าม่างยอคา 24 คู่น อือนา แบด คูชี เท่วาด่า มู อือ นี้แม้แน อางเซง บื้ง แน เพ้ง ฮ้าว แง แกะอางย่า ฮาก แซ่ ชี นี้ม้า ซฺู้ง คางญา แน ยา ล่าที่ อางจ่า อางจาอางปาง วี่ซ่าป้านญา อางจา แฮ้ง อางแคน อางค่า ยาว เกียรติ ปี่ ก่ามป่อน แน สรรเสริญ จี่ต่าง กงาบู้ ชี นี้ย่า อางซฺู้ง ย้าเป แน แฮ้แม้ฮายาว กงาม มู่งท่า เวอ จี่วีด อางจา คาโคลาโค อือ แน ชฺ้างอางเมิง บ่านู อางเมิง แน ไท้ ค้าว อือ แน ตื่น กูย่างกูเจ้อ จาด กวาน โน้เวอ จา อือ เพ้ง ฮ้าว นา กงากย่า แอ นี้แม้แน ต่างอี่ อางฮื่อ ดื้ง ย้า ท่า โย้เวอ ดื้ง ชี มาง แน แกะอางย่า มาง เวอ กูย่างกูเจ้อ แน ชฺ้าง คาโคลาโค อือ ไน้นา น่ามทื้อ ล่าง ยาว สรรเสริญ ฮาย่า ล่าง แฮ้แม้ฮายาว ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ซี่ โต อือ นี้แม้แน จี่ คูแง อาเมน แน ยาว ย่าม่างยอคา 24 คู่น อือ ป่าตูคู บอกแปล่กไว้ คูชี ยาว กงา แกะอางย่า มาง อางช่า เจ็ด อัน โย้เวอ อางช่า ที่เน่น ย่าง ยู้ อ่อก นา มย้าง แอ กงา ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ซี่ โต โย้เวอ จี่วีด อางจา ที่เน่น มาง จี่ นา กงากย่า แอ ยาง อางเซง นี้ย่า มู่งจี่ แม้แน มื้ง แง ยา นี้แม้แน จี่ แง อ่อก ล้าน ปาว แน ยาว กงา ล้าก้า โย้เวอ อ่าม่อง อางป่อน ทื่อม่าง มย้าง แอ อ่าม่อง มาง ก้อง ตา ชี ม้า บลา ท่าม แย่ ชี แน มงกุฎ ย่าง กงาบู้ ยาว อางตู้ เวอ ช่อง แล่ ชี ยาว อ่าม่อง ตา แอ ชฺ้าง อือนา ลอบ ช่าง ยาว ก่าจ่า ชี ยาว แกะอางย่า มาง มือ อางช่า ที่สอง ย่าง ยู้ อ่อก มา แล่น้าว กงาม มือ ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ที่สอง มาง จี่ เซง ย่าง กงากย่า แอ นี้แม้แน อ่อก ล้าน ปาว แน แฮ้แม้ฮายาว อ่าม่อง อางแน่ อ่อก ล้าน ชี อ่าม่อง นี้มาง ก้อง ตา ชี ม้า ยา พาจาว มาง ก้อง ล่าที่ กงาบู้ ชี ชฺ้างอางเมิง นู้ แม่น แน จาดื้ง อือ ยู้ แล ปี่ แง แน ยาว ชฺ้าง อือนา ฮา แซ่ กา ปี่ อ่าม่อง นี้มาง ก้อง ตา ชี นี้ม้า มยาทาง กงาบู้ ชี แกะอางย่า มาง อางช่า ที่สาม ย่าง ยู้ อ่อก ยาว กงาม มือ ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ที่สาม มาง จี่ นา กงากย่า แอ นี้แม้แน อ่อก ล้าน ปาว ยาว กงาม อ่าม่อง อางปล้าง มย้าง แอ แน อ่าม่อง นี้มาง ก้อง ตา ชี ม้า ยาง ล่าปู่ คล้าว โย้เวอ จ่างค่าง ท่าม แล่ ชี ยาว กงาม ม้างม้าเจ้อ จี่ อ่อก ล้า ปี่ง นา กงากย่า แอ นา ม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ซี่ โต อือ ก้องบื้ง จายลือ แง จี่ต่าง แฮ้ นี้แม้แน จี่ แง โกเช่น ทื่อก่อก นี้ย่า ล่ากาน ว่าฮู่ ทื่อนืง ว่า ยาว กงา แฮ้ง ล่อ เป ค่าว บ่าเล่ สาม ก่อก นี้ย่า ล่ากาน ว่าฮู่ ทื่อนืง ว่า ยาว กงา แฮ้ง ล่อ เป จ้า น้ำมัน มะกอก แน อ่างู่น แต่คา แฮ้งนา บ่าปี่ ก่าง บ่าปี่ แท่ โจ เป แน แกะอางย่า มาง อางช่า ที่ซี่ ย่าง ยู้ อ่อก ยาว กงาม ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา ซี่ โต อือ อางเซง จี่ นา กงากย่า แอ นี้แม้แน อ่อก ล้าน ปาว แน ยาว กงา ล้าก้า โย้เวอ อ่าม่อง ทื่อโต อางยู้ม เคอ แน จา นา ฮู มย้าง แอ อ่าม่อง มาง ก้อง ตา ชี ม้า อางเม้ง อางซฺี้ แน ยาว ชฺ้างซฺี้ อางเมิง แน ฮ้าว มาง แค แน เค่ ล้าน ชี เย่ด สอง คู่น นี้ย่า ล่าที่ แซ่ ย่าง กงาบู้ ชี เย่ด ย่า ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง อือนา แซ่ แง จาว่าแน ชฺ้าง ซี่ คู่น จา ยาว ทื่อม่าง แซ่ แง เย่ด ซ้า ตางไล้ อือ แน จฺื่งคู แฮ้ง แน พ่าญ่าบ ตางไล้ อือ จาย แซ่ แง ยาว อางช่า ที่ห้า ย่าง ยู้ อ่อก ยาว กงาม มือ อางค่องอางล้า อางบย่า อางเกิ่งท่านย่า อางอ่อก โย้ จา นา มย้าง แอ อางค่องอางล้า นี้อือ พาจาว มาง ม่าอู่บจี่ต่าง แฮ้ง ปีงแต่ปีงนา แน ป่าว กวา ยาว ฮาก แซ่ ซฺี้ ปี่ ชี อือ ย้าเป อางค่องอางล้า แฮ้อือ อางเซง บื้ง แน จี่โฮ้ก คูแง นี้แม้แน พาจาว อางเซฺิ่งอางซฺ้าง อางกง่าอางเกิง มาง เวอ อางม่าง ล่า จา แง ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง กงูนา แซ่ ล่า ชี อือนา ต้าดต่อน วี่บ่าบไจ ปี่ นี้ย่า ยาว ยาง มือ คาลาว โลบ แล่เซฺ่อ อางป่อน ย่าง ชฺ้างมู คาโคลาโค อือนา ปี่ ชี แน ยองนา ซ่าว ปี่ ยาว บ่างล่าง แน ม่า ล่อ ปี่ ชี คริสเตียน ม่องนาง มู พระเยซูคริสต์ ยา ล่ากาน ว่า ปี่ อือนา ยอง แม้แน ทื่อช่างกา แน แซ่ โค เปิน ญา ยาว แกะอางย่า มาง อางช่า ที่โฮ้ก ย่าง ยู้ อ่อก ยาว กงาม มือ ดี่ซี่ อืน นา มย้าง แอ ดี่ซี่ อืน แฮ้ นาบาตา แล่ง มู่งนื่ง อือ ปล้าง โค ชี พ้าง ปล้าง แม้แน อู่ล่า ย่าง มือ ซฺี่ อางแน่ ซฺี่ แม้แน เพล่อ ล่า ชี ยาว มู่งท่า เวอ อู่กื่อ อือ ชฺ้างอางเมิง นื้งชฺ่า เวอ กลา ลือ ชี เจ้อพลอง ซื้อ บ่ามี่กื่ง แน บลา ยู้ เวอ ฮางม้าน ชื้อ กลา ลือ ปี่ง แม้แน ยาว มู่งท่า ย่าง ยอ แลน ยาว โปยว คา ชี ปาบ อางยอ ยอ ชี ชี แม้แน ตาแซ่ แน โก้ คาโคลาโค อือ คาตา พ้าง ชี ฮากนาน เวอ บ่าจา กาน มื้อ จาย แล่ ปี่ นี้ย่า ชฺ้างอางเมิง นู้ ก่าซ้าด อือ ชฺ้าง อางฮื่อ อือ แม่ทับ มู อือ ชฺ้าง อางจาอางปาง มู อือ ชฺ้าง ล่าที่ อางจ่า อือ ย่าเจ่น แน ย่าเจ่น บ่าอ่า อือ ซฺี่ กา ทาม คล้าว อือเมอ แน ตาแซ่ ลอบ่า แปฟาง อือเมอ ค่าว จอ ปว่า คูแง ยาว ยองมู ย่าง ลอบา แน ตาแซ้ อือนา จี่ป้า คูแง นี้แม้แน ลอบา แน ตาแซ้ อือ เวอ กวา ลือ ยาว กงูนา ชู่ง ชี ล่าปาว. ไม้ พาจาว ต่างอี่ อางฮื่อ เวอ ดื้ง มางนา บ่าปี่ มย้าง แน ยาว แกะอางย่า แฮ้ม้าง กงูนา วี่บ่าบาไจ ปี่ ล่ากาน แน. ไม้ แค่คาแม้แน อางนืง ย่าง เคอ ญา แน อ่าซ่าง มาง วี่บ่าไจ แฮ้ง บ่ากงาบตูน คู แน. แฮ้แม้ จายล้า แล่ยาว กงา มือ เท่วาด่า สี่ องค์ ชฺ้างอางเมิง อางแจ้ง สี่ แจ้ง โย้เวอ จูง จา นา มย้าง แอ แน. ยาว ฮ้างม้าน สี่ ทิศ อือ เวอ ตอ ล้า อือนา บ่าปี่ ตอ แน นื้งชฺ่าทา เวอ ทะเล เวอ แน จฺื่งจฺื้ง อือก้อง คาตา ย้า ฮ้างม้าน บ่าปี่ ตอ ล้า แน. เท่วาด่า สี่ องค์ นี้อือ พาจาว มางก้อง ล่าที่ กงา ชี นื้งชฺ่าตี แน ทะเล อือ ฮาย ก่างพยา ปี่ อางกงา แน. ยาว กงา มือ เท่วาด่า ทื่อม่าง มู่งนื่งอ่อกป่อกย่า จายล้า นา มย้าง แอ. พาจาว จี่วีด อางจา มาง อางช่า ย่าง ท่าม แล่ชี่. ยาว ยาง มือ อางเซง บื้ง แน เท่วาด่า สี่ องค์ พาจาว มางก้อง ล่าที่ กงา ชี อือนา ฮ้าว ม่า ชี นี้แม้แน ชฺ้างอางเมิง นื้งชฺ่าทา แฮ้ง ทะเล อือ แน จฺื่งจฺื้ง อือนา บ่าฮาย ก่างพยา ปี่ แคน โจ. กงานา พาจาว มาง ชฺ้าง อือ แมค้อง โย้เวอ อางช่า ปี่ ช่าย ล่า ปาโน. แฮ้แม้ฮายาว กงา มือ ชฺ้าง เจ้อ สอง เจ้อ อางช่า ดอบู้ ชี นืง อาล้อ คู่น แน กงากย่า แอ. ชฺ้าง แมค้อง เวอ อางช่า อางจา คาโคลาโค นี้ย่า อิสราเอล ชฺ้าง กูเจ้อกูจ่า เวอ จายล้า คูชี 144,000 คู่น เย. ยูดาห์ อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. รูเบน อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. กาด อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. อาเชอร์ อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. นัฟทาลี อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. มนัสเสห์ อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. สิเมโอน อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. เลวี อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. อิสสาคาร์ อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. เศบูลุน อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. โยเซฟ อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. เบนยามิน อางเจ้อ เวอ จายล้า ชี อือ 12,000 คู่น. แฮ้แม้ จายล้า ยาว กงา ชฺ้าง กูเจ้อกูจ่า จี่ต่าง กูเจ้อ อือก้อง นาบาตา บย่า บ่าดาบ โค กา แน จายล้า นา มย้าง แอ. พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ ล้าก้า แน แกะอางย่า มาง ล้าก้า โย้เวอ จูง จา คูแง. ยองมู นี้ย่า ค่าลาว อางแง อางป่อน ตูม แล่ คูชี ล่าปู่ พลา โย้เวอ ปาม อางพา ท่าม แล่ คูชี. ยองมู ย่าง อางเซง บื้ง แน จี่โฮ้ก คูแง นี้แม้แน กงาที่ กงูนา ปล่องปูน ปี่ ล่าง นี้ย่า พาจาว ต่างอี่ อางฮื่อ ท่า เวอ ดื้ง จา มาง แน แกะอางย่า มาง เป. ยาว เท่วาด่า คาโคลาโค พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ แน ย่าม่างยอคา ต่างอี่ ท่า ดื้ง จา อือ แน ม้าม้าเจ้อ จี่วีด อางจา สี่ โต อือก้อง แวน จา ชี อืมมือ พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ ล้าก้า โย้เวอ ตาตู คูย บอกแปก ไว้ ชี. ยาว ยองมู ย้า นี้แม้แน จี่ คูแง อาเมน พาจาว เวอ สรรเสริญ จี่ต่าง อือ กงา แล่ โว แน ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา นางนา โญ่ม อางฮ้อย แล่ ปี่ โว. ไม้ นาง วี่ไซปานญา อางจา แน ล่าที่ อางฮื่อ แน ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา นางนา ขอบคุณ ฮาย ปี่ โว พาญ่าม เวอ เคอ แน อาเมน. แฮ้แม้ฮายาว ย่าม่างยอคา ทื่อม่าง กงานา น้า ล่าง นี้แม้แน นาง อางแบ ลา ชฺ้าง มู ค่าลาว อางป่อน ตูม แล่ คูชี อือ อ่าซ่าง เวอ ยองมู นี้ย่า ล้อเกิ้ง เวอ จายล้า คูชี แน. กงา มือ ยางนา นี้แม้แน พอ แอ นาง น้า ล่าง นี้ย่า นาง อางแบ ย้าเป ยองมู นี้ อ่าซ่าง แน. ยาว ย่าม่างยอคา มาง นี้แม้แน พอ ชี ชฺ้าง นี้อือ อางตูกอางพาน ล่าบ้าบ อางญ่าม โย้เวอ จายล้า คูแง. ยองมู นี้ย่า ค่าตอง ค่าลาว ย่าง แกะอางย่า มาง ซฺี่ ย่าง ไจ ซฺ้าง แน จ้าว ป่อน ปี่ชี่. นี้งม้า ยองมู นี้ย่า พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ มาง ล้าก้า นู้เวอ กงา ลาย ดื้ง ล้า คูแง แน ยองมู นี้ย่า พาจาว มาง โบสถ์ อางฮื่อ โย้เวอ มู่งคี่ นืงก้อง ย้า พาจาว มางนา สรรเสริญ ฮา ปี่ แง แน พาจาว ต่างอี่ อางฮื่อ ท่า เวอ ดื้ง มาง ยองนา ฮูพลา แง. ยองมู นี้ย่า ฮ่าง ล่าง เจ้อเจ้อ มือ บ่าแบ แล่กาน นื้งชฺ่า อางล้อง นี้ย่า ยองนา บ่าฮาย ล้อง ปี่ กงา กากาง. ไม้ แกะอางย่า พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ เวอ ดื้ง ชี มาง ยองนา ฮูพลา แง แกะปอฮู มาง แม้แน แน ยองมู นา ล่างคู จี่วีด ปี่ โย้เวอ ซฺื่ยแล แง. ยาว พาจาว มาง ยอง แมนือ โย้ แมปือ คาโคลาโค อือ ซี ปี่ แง. แกะอางย่า มาง อางช่า ที่ 7 ย่าง ยู้ย อ่อก ยาว มู่งท่า ย่าง 30 นาที ล่อซฺา ย่ากย้าบ ชี. ยาว กงา เท่วาด่า เจ็ด องค์ พาจาว มาง ล้าก้า เวอ จูง จา อือนา มย้าง แอ. เท่วาด่า อือ ซ้าง อางซฺ้าว มีเซฺ่อ เจ็ด ซฺ้าว กงาบู้ ชีเย. ยาว เท่วาด่า ทื่อองค์ ม้า บี่ท่อ ก่าท่าง ค่าม ย่าง ท่าม แล่ยาว อางเกิ่งท่าน ซฺื่ย ตื้งย้า เวอ แล จูง แม้ ชี. เท่วาด่า แฮ้ม้า พาจาว มางก้อง อางเกิ่งอางฮ้อง อางบย่า แน พาจาว มาง ชฺ้าง อือ อธิษฐาน จี่ต่าง กงาบู้ แฮ้ง อางเกิ่งท่านย่า ค่าม พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ ล้าก้า โย้เวอ ฮ้าน พี แล ชีเย. เท่วาด่า มาง ล่าปู่ โย้เวอ อางเกิ่งอางฮ้อง แน พาจาว มาง ชฺ้าง อือ อธิษฐาน จี่ต่าง ก่าท่าง ค่าม โย้เวอ พี ยาว บี่ค่าว อ่อก ล้า ที ย่าง พาจาว มางก้อง ลอย แล ชี. แฮ้แม้ฮายาว เท่วาด่า มาง อางเกิ่งท่านย่า โย้เวอ บี่ท่อ ย่าง ก่าท่าง ค่าม คล้าว เวอ กาน ยาว ก่าท่าง ค่าม ย่าง ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ จาน แอ ปี่ ชีเย. ยาว มู่งบล่าบ มู่งเจ่ เจ่ อางเซง บื้ง เพล่อ เย แน มีซี อืน นา ชีเย. แฮ้แม้ฮายยาว เท่วาด่า เจ็ด องค์ อือมือ ยอง ซ้าดอางคย้าว มีเซฺ่อ เจ็ด ย่าง เต้ม ยาว ชา มี เย เท่วาด่า ที่นื่ง มาง ซ้าดอางคย้าว มีเซฺ่อ ย่าง มี เมอ ฮาล่อ ซื่อ แน บี่ท่อ ซฺี่ อางซูน อือ ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ กลา แอน ชี ชฺ้างอางเมิง เวอ 1 ส่วน 3 อือ ก้อง แน จฺืงจฺื้ง 1 ส่วน 3 อือนา ฮาย จฺ่อ โค ปี่ ชี่ แน บู่ก่า คาโคลาโค อือนา คาตา พี จฺ่อ โค ปี่ ชี่ เท่วาด่า ที่สอง มาง ซ้าดอางคย้าว มีเซฺ่อ มี เมอ ทื่อเจ่อ จา แง ฮู ยาว ตาแซ่ นาบาตา ฮื่อ บี่ท่อ จฺ่อ แม้แน จา แง ทะเล เวอ จาน แอ ปี่ ชี่ ทะเล 1 ส่วน 3 เวอ ฮาย ซฺี่ ล้าง เพ่อ โค ปี่ ชี่ ทะเล เวอ จี่วีดอางจา 1 ส่วน 3 อือนา ฮาย ซฺี้ ปี่ ชี่ แน ล้อง คาโคลาโค อือนา 1 ส่วน 3 เย ฮาย ก่างบลากพา ปี่ ชี่ เท่วาด่า ที่สาม มาง ซ้าดอางคย้าว มีเซฺ่อ มี เมอ อู่กื่อ อางฮื่อ ทื่อซื่อ จา บี่ท่อ อางจฺ่อ มู่ง เวอ จาย กลา ลือ เย ชฺ้างอางเมิง เวอ ล้าง 1 ส่วน 3 แน น้าคู้ 1 ส่วน 3 อือ ก้อง กลา แอน ชี อู่กื่อ นี้ซื่อ อางเม้ง ย่าง อางค่า แน ชฺ้างอางเมิง เวอ ล้าง 1 ส่วน 3 ย่าง ฮาย ค่า ปี่ ชี่ แน ชฺ้าง อางบย่า เย ล้าง อางค่า อางปีด จา ย่าง ต้าง ยาว ซฺี้ ชี เท่วาด่า ที่สี่ มาง ซ้าดอางคย้าว มีเซฺ่อ มี เมอ มู่งนื่ง อู่ล่า แน อู่กื่อ 1 ส่วน 3 ย่าง ฮาย ก่างคยา วื้ง ปี่ ชี่ นื้งก้อง แน มู่งคี่ 1 ส่วน 3 แฮ้งนา ฮาย วื้งว้าง ปี่ ชี่ กงา ฮู เมอ ฮาย ย่า จาบ้า ทื่อโต มู่ง เวอ ปยาม จา มาง อางเซง ย่าง กงากย่า แอ นี้แม้แน แต่ล้า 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 ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ แต่ล้า ตอล้า โว ไม้ เท่วาด่า สาม องค์ อือ ซ้าดอางคย้าว มีเซฺ่อ แฮ้ง มี แล่ เมอ ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ นี้ล่องบ่าปาย ย้า อางเลิ่ง แค คาบอล้อ อือ ตอล้า แล่แง แน ยาว เท่วาด่า ที่ห้า มาง ซ้าดอางคย้าว มีเซฺ่อ มี เมอ กงา อู่กื่อ ทื่อซื่อ มู่งท่า เวอ จาย ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ กลา แอ นา มย้าง แอ อู่กื่อ แฮ้ซื่อ กุญแจ ค่ามตู่ อางนา พอง อ่อก เซฺ่อ ย่าง จา แง อู่กื่อ มาง ค่ามตู่ อางนา ย่าง พอง อ่อก ยาว บี่ค่าว อ่อก มา ชี ซ่าก่อง บี่ท่อ จ่อด ชี แม้แน บี่ค่าว ย่าง มู่งนื่ง แน มู่ง เวอ พื่ง โค ยาว ฮื้ง โค ชี ยามไป อางมู บี่ค่าว เวอ จาย ปยาม อ่อก มา ชี ยาว ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ ลู่ง แอน ชี ยามไป แมงป่อง นา อางตู้ นี้อือ ล่าที่ กงา ชี แมงป่อง แม้แน ต่องต่าน ต่าน เซฺ่อ จา ปี่ ชี่ ยาว ยามไป อือ บู่ก่า อางคล้าง ซฺ้าง อางยู้ กูเจ้อ แน จฺืงจฺื้ง อือนา เจิ้นเจ้อ บ่าฮาย จ้า ชฺ้าง พาจาว มาง อางช่า แมค้อง เวอ ช่า ชี อือ บ่าจา อือนา ญา อางต่าน กงากา แน พาจาว ม้า ยามไป นี้อือนา ชฺ้าง นี้อือนา บ่าปี่ แซ่ เย จ้า แมงป่อง แม้แน ต่าน ยาว ฮาย ลาบ้าบ ด่า ปี่ ซฺ้อบ ญา นี้แม้แน ฮาย ลาบ้าบ ปี่ นี้ย่า อางญ่าม ห้า ล่า เย แฮ้ง ญ่าม เมอ ชฺ้าง มู อือ กงา ลาบ้าบ ยาว อางซฺี้เกิ่ง อือ ซฺ้า กว่า เย จ้า บ่าซฺ้า มย้าง กา เย ไม้ ยองมู นี้ย่า ซฺี้ ซี่ เวิม มือ บ่ากงา ซฺี้ เย ยามไป นี้อือ ตาฮ้าน อ่าม่อง ชฺ้าง อ่อก โน่บ กว่า แม้แน จา เย ยามไป อือ อางตู่ โย้เวอ ค่าม มู่คู้ด แม้แน ช่อง แล ชี เย แมก่า แฮ้ ชฺ้าง แมก่า นา อางตู้ เย อางตู่ โย้ ตางคื้ง แฮ้ ค่าบาย่า ตางคื้ง นา อางตู้ เย ซ่อเพ่ แฮ้ สิงโต ซ่อเพ่ แม้แน แน นื้งอื้ก โย้ ซฺ้าม อางแพ้น แม้แน ตี้ด แล ชี อางต้อง เซง แฮ้ อ่าม่อง แน โลบโลบ อางบย่า สงคราม เวอ ลีง แอ แม้แน จา เย ยาว แมงป่อง แม้แน ต่องงี่ ต่องต่าน แฮ้ง จา แง ยาว ห้า ล่า นู้เวอ ยอง ล่าที่ ชฺ้าง อือนา อางไล้ ฮาย นี้ย่า ยอง ต่องงี่ โย้เวอ ต่องต่าน จา แฮ้ง เย ยามไป นี้อือ ยอคา ม้า เท่วาด่า ค่ามตู่ อางนา ฮูพลาฮู มาง เย ยาง ก้อง ฮีบรู อางเม้ง จา แง นี้แม้แน อาบัดโดน ยาว ปีด จี่ต่าง เวอ ปอลลิโยน แน ฮ้าว แง ฮา ก่างพยา ปี่ฮู มางนา ฮา แง ต่องก่า เวอ อางเลิ่งอางไล้ ย่าง เปิน ญา มู แล่ ปาว อางเลิ่งอางไล้ อางฮื่อ สอง เลิ่ง กาญ่าม เวอ ตอล้า ย่าง จา แล่แง ยาว เท่วาด่า ที่หก มาง ซ้าดอางคย้าว มีเซฺ่อ มี เมอ กงา มือ อางเกิ่งท่านย่า ค่าม สี่ แจ้ง พาจาว มาง ล้าก้า เวอ จา โย้เวอ อางเซง กงากย่า แอ อางเซง แฮ้ เท่วาด่า ที่หก มางนา ม่าย ชี นี้แม้แน เท่วาด่า สี่ องค์ ยูเฟรติส ล้างบ้า อางฮื่อ เวอ คือ ชี ชี อือนา คือ อ่อก โว แน ยาว เท่วาด่า ที่หก มาง เท่วาด่า สี่ องค์ อือนา ตอ ชี พาจาว ม้า นี้ ชั่วโมง นี้ นืง นี้ ล่า นี้ ปี อางญ่าม นี้อือ ย่า เท่วาด่า สี่ องค์ อือนา ช่า ชี ปี่ ย่า ไม้ ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง อือนา แซ่ ปี่ แง แน นอ จาว่าแน ชฺ้าง 3 คู่น จา ยาว ทื่อม่าง นา แซ่ แง กงา กย่า ล้า แอ อ่าม่อง ตาฮ้าน นี้ย่า 200 ลาน คู่น จา แง แน ยาว กงา นี้แม้แน มย้าง แอ อ่าม่อง แน อ่าม่อง ตาฮู อือ นี้แม้แน จา แง อ่าม่อง ท่า ตาฮู ม้า นื้งอื้ก โย้ ซฺ้าง ค่าล้าว ล้า ซี่ จา แง บี่ท่อ แม้แน อางแน่ ซี่ นาเนี้ยน พลอย นาเนี้ยน แม้แน มาทาน แม้แน ซี่ อางซฺี้ ยาว อ่าม่อง อือ อางตู่ นี้ย่า สิงโต อางตู่ แม้แน จา แง ม่านป่อง โย้เวอ บี่ค่าว มาทาน แน บี่ท่อ แม้แน อ่อกล้า แง อางเลิ่งอางไล้ สาม เลิ่ง นี้ย่า บี่ท่อ บี่ค่าว แน มาทาน อ่าม่อง ม่านป่อง เวอ อ่อกล้า ยาว ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง อือนา ฮาย ซฺี้ ปี่ แง จาว่าแน ชฺ้าง 3 คู่น จา ยาว ทื่อม่าง นา แซ่ แง ไม้ อ่าม่อง มาง ล่าที่ นี้ย่า ม่านป่อง แน ต่องงี่ โย้ จา แง อ่าม่อง มาง ต่องงี่ นี้ย่า อื้อล้าง นา ตู้ จา แง ชฺ้าง นา แช่ ยาว ฮาย ด่า ปี่ แง ชฺ้าง มู แต่ล้า อางไล้อางเลิ่ง นี้อือ บ่ากงา แซ่ แน ตาง อ่าชี อือ แฮ้แม้เวิม นืงบาบ่าเพ่น คู เย ยองมู นี้ย่า แด่ย่า แน ฮูปาน ค่าม พลู้ ท้องแดง ลอบา แน ล่าไม บ่าฮูมย้าง กา บ่ากย่า กงากา แน บ่าย่อ ตอ กา แน แต่งล้า ชี อือนา บอกไว้ ปี่ ย่าง บ่าว่าง เย ยองมู นี้ แซ่ กาง อือ คาทา จาย อือ บ่องกลางเลิ่ง บลาบ ฮาย อือ แน ค่าวดาง อือ บ่าว่าง เย กงา เท่วาด่า ทื่อม่าง ล่าที่ อางบย่า แน จา มางนา มู่งท่า เวอ จาย ยู้ม ลือ นา มย้าง แง ยาง มื่งบื่น แฮ้ง กาตูม แล ชี แน อางตู่ โย้เวอ ปี่ฮูม แล จา แง แมก่า แฮ้ มู่งนื่ง แม้แน จา แง แน ล่าคื่อ แฮ้ บี่ท่อ แม้แน เย ยาง ล่าปู่ โย้เวอ ปาบ อางยอ อางอี พื้อ อ่อก ชี ย้าง จา แง ยาง ล่าคื่อ ล่าม่า แฮ้ ทะเล เวอ น่าง ชี ยาง ล่าคื่อ ล่าซ่าย แฮ้ นื้งชฺ่า โย้เวอ น่าง ชี ยาง เซง แฮ้ สิงโต แม้แน แคคาบอลอ ย้า บื้ง แง ยาง จี่ เมอ มู่งเจ่ เจ็ด เซง อือ คาตา จี่ พอ แง ยาว มู่งเจ่ เจ็ด เซง อือ บื้ง ล้า เมอ กงา อางไล่ ชา แต้ม แอ จ้า กงา มู่งท่า เวอ อางเซง กงากย่า แอ นี้แม้แน มู่งเจ่ เจ็ด เซง อือ จี่ต่าง จี่ แฮ้ง โชง ชี โว จี่ต่าง แฮ้อือนา บ่าแต้ม ลู่ง โจ เป แฮ้แม้ฮายาว กงาม เท่วาด่า ทะเล เวอ แน นื้งชฺ่า โย้เวอ น่าง มาง ยาง ล่าปู่ ล่าม่า ย่าง มู่งท่า เวอ ปลาง แล ปี่ง นา มย้าง แอ ยาว เท่วาด่า มาง พาจาว มู่ง นื้งชฺ่า ทะเล แม กูย่างกูเจ้อ แต่ง ชี มาง กาญ่าม เวอ เคอ แน จี่วีด อางจา มาง อางเม้ง โย้เวอ สาบาน ฮา ชี นี้แม้แน พาจาว ม้า ยาง ชา ฮา อือ ซฺ้อก ย้า ฮา แง แน ยาว เท่วาด่า ที่ เจ็ด มาง ซฺ้าง อางซฺ้าว มีเซฺ่อ ชา มี เมอ พาจาว ม้า ยาง เย้ง ชี ชี อือ ฮา เปิน ปี่ เปิน แง ยาง ย่าเจ่น พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู นา ม่า ชี ชี แม้แน แฮ้แม้ฮายาว มู่งท่า เวอ กงา อางเซง กงากย่า ชี นี้ย่า กงานา ทื่อเทอ ม่า ล่าง นี้แม้แน เท่วาด่า ทะเล แน นื้งชฺ่า เวอ น่าง จา มาง ก้อง ปาบ อางยอ อางอี คลือ ชี แฮ้ง ยู้ แอ โว แน กงาม มือ เท่วาด่า แฮ้มาง ก้อง อ้อง ซฺ้า แล แอ ยาว ปาบ อางยอ อางอี ย่าง ป้า แอ เท่วาด่า มาง ม่า ล่าง นี้แม้แน ลาบ ยู้ ยาว จฺ่า โว นาง จฺ่า เมอ ม่านป่อง คล้าว เวอ ช้าว แน จา แง ปย่าจ่าง แม้แน จ้า นาง จฺ่า อ้อง แอ ปี่ ยาว ป่องปอง คล้าว โย้เวอ ค่า แง แน กงาม มือ เท่วาด่า มาง ล่าปู่ เวอ ปาบ อางยอ อางอี ย่าง ยู้ แอ จฺ่า ป้าน่อ ปาบ ปี่ง จฺ่า เมอ ม่านป่อง คล้าว เวอ ปย่าจ่าง แม้แน ช้าว แง จ้า ป่องปอง คล้าว เวอ กลา แอ เมอ อางค่า ยาว กงานา ทื่อม่าง ม่า ล่าง นี้แม้แน นา ชฺ้าง อางเจ้ออางจาด ต่างไล ชฺ้าง จี่ต่าง ต่างไล อือ แน ก่าซ้าด มู อือนา พาจาว มาง จี่ต่าง แฮ้ง ป่าว น้า แล่ ปี่ โว แน แฮ้แม้ฮายาว กงา ม้า อ้อล้าม้าย อางม้อง ปี่เซฺ้อ ทื่ง อาน กงา แอ แน อางเซง จา แง กงานา ม่า ล่าง นี้แม้แน พาจาว มาง โบสถ์อางฮื่อ โย้เวอ อางเกิง ตาน ย้า แฮ้ง เต แอ โว แน ชฺ้าง โบสถ์อางฮื่อ โย้เวอ ไว้ อือนา ด้าบ แอ โว อาล้อ คู่น แน จ้า โบสถ์อางฮื่อ อางเง้ กอโก้ง โย้เวอ บ่าเต โจ ไม้ กงา ชฺ้าง บ่าอ่า อือนา โญ่ง ปี่ ป้าน่อ ยองมู นี้ย่า เยรูซาเล็ม อางเมิง เมอ 42 ลา ย่อ กว่า ฮาย โซซา ปี่ แง ยาว 42 ลา ยอง ย่อ กว่า คู เมอ กงา จี่ต่างจี่แต่นฮู สอง คู่น กงา ม่าอู่บ จี่ต่าง ป่าว กว่า มาง เย่ดนา ล่าที่ ปี่ ชี่ แฮ้ง ม่าอู่บ กว่า ปี่ แอ่ ยาว เย่ด ย่า ค่าซอบ ค่าลาว อือ ตูม แล่ แง พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู นี้เย่ด ย่า มะกอก แท่ สอง จื้ง แท่ ต่องซฺื่ย ล้าน สอง ฮาน พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู ชฺ้างอางเมิง อางซื้ง มาง ล้าก้า เวอ จา แฮ้ง แม้แน ย้า อ่าซ่าง พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู นี้ เย่ดนา อางไล้ ชา ฮา แง เย่ด ม่านป่อง โย้เวอ บี่ท่อ อ่อก ล้า แง ยาว เย่ดนา อางไล้ ชา ฮา อือนา พี แง อ่าซ่าง เย่ดนา อางไล้ ฮา แง นี้แม้แน ย้า กงา ซฺี้ แง พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู นี้เย่ด ล่าที่ อางจา พาจาว มาง จี่ต่าง แฮ้ง ป่าว กว่า เมอ มู่งฮ่อ ลือ เมอ เย่ด ล่าที่ แฮ้ย่า มู่งฮ่อ บ่าปี่ ลือ แน อางฮา กงากา แน ล้าง คาโคลาโค อือนา ซฺี่ ฮาย เท่อ ปี่ เวิม อางกงา แน ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ แตลา อางไล้ อาล้อ เทอ แน ฮาย ตอ ล้า ปี่ ซี่ เวิม อางกงา ยาว เย่ด พาจาว มาง จี่ต่าง แฮ้ง ป่าว เปิน เมอ ก่ามตู่ นาบาตา น่า โย้เวอ ซ้าด อางไล้ ตีโต อ่อก ล้า แง เย่ดนา ล่าโยก ช่าง ยาว แซ่ แง ยาว ซ้าด แฮ้ม้า เย่ดนา ก่าจ่า แง เย่ด ศพ ปี่ย่า เยรูซาเล็ม อางเมิง แค้บ้า โย้เวอ จา แง อางเมิง แฮ้เมิง จี่วีดอางซื้ง มางนา ไม้ กางเขน ท่า เวอ ตื่อตี้ด ชี ย้าง เยรูซาเล็ม อางเมิง ชฺ้าง อือ โสโดม อางเมิง แน ประเทศ อียิปต์ ชฺ้าง อือ แม้แน อางบล่าบ ฮาย คูชี ชฺ้าง กูเจ้อกูจาด ชฺ้าง จี่ต่าง กูต่าง อือ เย่ด ศพ แฮ้งนา ฮู คูแง 3 นืง จ้าน เวอ เคอ แน เย่ด ศพ แฮ้งนา บ่าปี่ พูม เย ยาว ชฺ้าง ชฺ้างอางเมิง นู้ ดื้ง อือ เย่ด ซฺี้ ชี นี้ง ม่อนซ้า คู เย ยองมู นี้ย่า จฺ่าตาง ปอ กาแง แน อางเกิ่ง ปี่ กาแง ไม้ พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู สอง คู่น นี้เย่ด ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง นี้อือนา ฮาย ตูกพานลาบ้าบ ปี่ ป้าน่อ ยาว 3 นืง จ้าน ปูน ยาว พาจาว มาง อางซ่า จี่วีด ฮาย จา ปี่ง แฮ้ง เย่ดนา ปี่ ยาว เย่ด มือ ทา จูง ล้า แง แน ชฺ้าง อือ เย่ดนา มย้าง ยาว นาบาตา ย้า แค คูแง ยาว พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู นี้เย่ด มู่งท่า โย้เวอ อางเซง กงากย่า ชี นี้แม้แน นู้ ตา ล้า โว ยาว เย่ด มือ มู่งบื่น โย้เวอ ทื่อพาม แน มู่งท่า เวอ ตา แลน ชี ชฺ้าง เย่ดนา เมอ อือ เย่ด มู่งท่า เวอ ตา แล นา อางมย้าง คู เย ยาว แฮ้ญ่าม นื้งชฺ่า ย่าง มีซี อืน ล้า ชี อางแล่ง เย ยืก ล้า ชี อางเมิง ทื่อโซ ทื่อลี ย่าง ก่างพยา ชี มีซี อืน ชี นี้ย่า ชฺ้าง 7,000 คู่น เย ซฺี้ คูชี จ้า ชฺ้าง จา นา ชี อือ นาบาตา เย แค คูแง แน ช่างกา มู่งท่า เวอ พาจาว มางนา สรรเสริญ ฮา คูชี เย อางเลิ่ง อางไล้ ที่ สอง ย่าง ปูน ญา จ้า อางเลิ่ง อางไล้ ที่ สาม ย่าง อางไว นี้ย่า ตอ ล้า แง นี้เลิ่น แน ยาว เท่วาด่า ที่ เจ็ด มาง ซฺ้าง ซฺ้าว มีเซฺ่อ อางเซง ย่าง บื้ง ล้า ชี มู่งท่า เวอ จี่ต่าง อางเซง อางบย่า เย บื้ง ล้า ชี นี้แม้แน ชฺ้างอางเมิง นี้ย่า จี่วีดอางซื้ง มาง แน พระเยซูคริสต์ เย่ด กูญ่าม ย้า ฮูพลา แง ยาว ย่าม่าง ยอคา 24 คู่น พาจาว มาง ล้าก้า โย้เวอ ค่าตอง ต่างอี่ อางอี โย้เวอ ดื้ง จา อือ มือ พาจาว มางนา สรรเสริญ ฮาย ป่าตูคู บอกแต่ก ไว้ คูชี แน จี่ คูแง นี้แม้แน กงูมู นี้ย่า พาจาว จี่วีดอางซื้ง ล่าที่ อางจา เลิ่นเลิ่น มาง แน คาแต้ เวอ ไจ อามือ เคอ แน จี่วีด จา มางนา ขอบคุณ ฮา แง ไม้ นา นาง ล่าที่ อางฮื่อ แฮ้ง ไจ ชฺ้างอางเมิง แฮ้ง ยู้ คื่น ยาว ฮูพลา ป้าน่อ ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง อือ นางนา นืงบาค่า ล่า คูแง ยาว อามือ นาง นืงบาค่า อางญ่าม แน ชฺ้าง ซฺี้ ชี อือนา ต้าดต่อน อางญ่าม ย่าง เคอ ญา แน นาง จี่ต่างจี่แต่นฮู อือนา นาง ย่าเจ่น อือนา ชฺ้าง นาบาตา ปีนแตปีนนา ชฺ้าง ปีนแตปีนนา บ่าอ่า อือ แน นางนา แค ล่าง อือนา ล้างวาน ปี่ แง ยาว นาง ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง อือนา ฮา ก่างพยา ปี่ ชี่ อือนา ก่างพยา ปี่ อางญ่าม ย่าง เคอ ญา แน แฮ้แม้ฮายาว มู่งท่า เวอ พาจาว มาง โบสถ์อางฮื่อ ย่าง ท่อง อ่อก ล้า ชี โบสถ์อางฮื่อ คล้าว โย้เวอ พาจาว มาง ก่ามค่าน อางฮีบ กาน ชี ย่าง จา แง ยาว มู่งบล่าบ มู่งเจ่ เจ่ อางเซง ตอล้า ชี แน มี่ซี่อืน ฮ้างม้าน อางฮื่อ ตอล้า ยาว ฮ้อ นาบาตา เย กลา ชี แฮ้แม้จ่ายล้า ยาว กงา มู่งท่า เวอ อางเลิ่ง อางฮื่อ ตอล้า นา มย้าง แอ ค่าบาย่า ทื่อม่าง จา แง ยาง ค่าลาว นี้ย่า มู่งนื่ง เย ยาง ล่าคื่อ อ่อก โย้ อู่ลา จา เย ยาง อางตู่ โย้เวอ มงกุฎ อู่กื่อ 12 ซื่อ ย่าง ช่อง แล่ ชี ค่าบาย่า นี้ม้า อู่ปู่มปู่ม ฮื่อ กาชา เย ยา ป่องปอง ด้า โฮ้กฮ้าว อางย่า ชา เกิ้ด เย ยาว กงา มู่งท่า โย้เวอ ม้าม้าเจ้อ อางฮื่อ ทื่อเทอ มย้าง แล่ แปฮ่อง อางฮื่อ อางแน้ ทื่อโต จา แง อางตู่ เจ็ด ตู่ โย้เวอ มงกุฎ เจ็ด อ้าน ช่อง แล่ ชี ยาว อางคย้าว 10 คย้าว จา แง แปฮ่อง มาง ต่องงี่ ย่าง มู่งท่า เวอ อู่กื่อ นื่งส่วนซาม ย่าง ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ ชื่งคา แอ ปี่ ชี ยาว ค่าบาย่า อางย่า ชา เกิ้ด มาง ล้าก้า เวอ จูง แล ชี ไม้ ค่าบาย่า มาง อางย่า เกิ้ด เมอ อางย่า มางนา ซฺ้อก แน ชา จฺ่า เย ค่าบาย่า แฮ้ม้า อางย่า ค่าพ่าย่า เกิ้ด ชี ยา แน ค่าพ่าย่า นี้ม้า กงา ญ่าม เวอ ซ้ามต้ามท่อ ท่าม แล่ยาว ชฺ้าง อือนา ฮูพลา ฮู มาง เย จ้า ค่าบาย่า มาง อางย่า มางนา พาจาว มาง ซี้ดื้ง ล่า ชี ยาง ต่างอี่ อางฮื่อ ท่า โย้เวอ ยาว ค่าบาย่า มางนา ตี อางกื่งอางคาบ เจิ้นเจ้อ บ่าจา โย้เวอ แล ปี่ ชี พาจาว มาง ยางนา ตี เชีย ชี ปี่ ชี โย้ แล ปี่ ชี ยาว ค่าบาย่า มางนา ฮูพลา แง 1260 นืง แฮ้แม้จ่ายล้า ยาว มู่งท่า เวอ ซื่งคาม ตอล้า ชี เท่วาด่า ยอคา อางเม้ง มีคาเอล มาง แน เท่วาด่า ยาง ย่าเจ่น อือ แปฮ่อง แฮ้ โต นา ปล่อง ซู้ กาน แง ยาว แปฮ่อง มาง แน ยาง แด่ย่าย่าเจ่น นืง มือ ปล่อง โนก กาน แง จ้า แปฮ่อง มาง แน ยาง แด่ย่าย่าเจ่น อือ บ่าก่า จ่า เย แน ยองนา พาจาว มาง มู่งท่า โย้เวอ บ่าปี่ ดื้ง แล กาน เย ค้าแต้ เวอ แปฮ่อง นี้ม้า ซาตานแด่ย่ายอคา แน ฮ้าว มาง แน ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา จ้อบ มาง เย ยาว พาจาว มาง ซาตานแด่ย่ายอคา มาง แน แด่ย่าย่าเจ่น อือนา ชฺ้างอางเมิง เวอ จานค้า แอ ปี่ ชี เย แฮ้แม้ฮายาว กงา มู่งท่า เวอ อางเซง บื้ง แน จี่ นา กงากย่า แอ นี้แม้แน พาจาว มาง ฮายแบ ปี่ ล่าง ยาง บ่าที่ แฮ้ กงูนา อางบล่าบ ปล่องปูน ปี่ ล่าง กงา แน แน อามือ ย่า ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ลือ ยาว ก่าซ้าด เพล่อ ลือ แง พระเยซูคริสต์ พาจาว มาง แช้ยู้ ชี ม้า ฮายแบ ปี่ แง ยา พาจาว มาง แม้แน บ่าที่ อางจา แน แน ซาตานแด่ย่ายอคา ม้า พาจาว มาง ล้าก้า โย้เวอ คริสเตียนม้องน้าม อือนา กูที่ กูนืง ย้า อางไล้ จี่ กาน แง ยาว พาจาว ม้า ซาตานแด่ย่ายอคา มางนา จาน แอ ปี่ง ญ้า จ้า คริสเตียนม้องน้าม อือ ก่าจ่า ชี นี้ย่า แกะอางย่า มาง ซฺี่ แฮ้ง ปาปาย แน ยอง พาจาว มาง จี่ต่าง ม้าม้า ป่าว แฮ้ง ปาปาย แน ยอง พาจาว มาง ปาปาย กงาซฺี้ แฮ้งนา บ่าแค นี้แม้แนยาว มู่งท่า เวอ ดื้ง อือ กย่าง คูโว จ้า ชฺ้างอางเมิง เวอ แน ทะเล เวอ ดื้ง อือ แต่ลา อางไล้ อือ กงา ลาบ แง ไม้ ซาตานแด่ย่ายอคา มาง นองมู เวอ อางโซ้กอางไล้ แน นู่ง ลืน แง ซาตานแด่ย่ายอคา ม้า นืงบาคา เย ไม้ ยา อางแบ นอ ยาง อางญ่าม ย่าง อางบย่า แน บ่าจ่าน ล่ากาน แน ยาว แปฮ่อง มางนา ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ ต่านคา แอ ปี่ ยาว ยา ชฺ้างอางเมิง เวอ กลา ลืน ชี แน แบ ยาว ยาง มือ ค่าบาย่า อางย่า ค่าพ่าย่า เกิ้ด ชี มางนา ชา กว่าน ชี จ้า ค่าบาย่า แฮ้ม้า ฮา ยา จ้านบ่า อางฮื่อ อางต้อง ซอง ต้อง ย่าง กงาบู้ ชี ไม้ ซ่องก่อง อางเว่อ เจิ้นเจ้อ บ่าจา พาจาว มาง ซฺ้า ชี ชี โย้เวอ ปย้าม ย้า ปี่ง น้อ ยาว พาจาว มาง ยางนา 3 ปี แน 6 ลา ฮูพลา แง แน แปฮ่อง มางก้อง เว่อ แน ดื้ง ปี่ง น้อ ยาว แปฮ่อง มาง ยาง ม่านป่อง เวอ ล้าง พลูก อ่อก ล้า ปี่ ชี ล้างบ่า แม้แน ไม้ ค่าบาย่า มางนา ชืก ยาว ล้าง โย้เวอ ปู้ แอ ปี่ง เย จ้า ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ นื้งชฺ่า ย่าง ค่าบาย่า มางนา ปล่อง ป้าน่อ นื้งชฺ่า ย่าง ปลาก อ่อกล้าน ชี ยาว แปฮ่อง มาง ล้าง พลูก อ่อก ล้า ปี่ ชี แฮ้ง นาง แอ ปี่ ชี เย แปฮ่อง มาง มือ ค่าบาย่า มางนา นาบาตา ย้า นืงบาคา แง แฮ้งเย่ ค่าบาย่า มาง อางย่าอางคย้า อางอ่าน อางซฺื่อ ต้าง ล้า ชี อือนา โรบ ช่าง ชี ยองมู นี้ย่า พาจาว มาง อางลี้บอางล่าว นา อางน้า อือ เย แน พระเยซู ม่าอู่บจี่ต่าง ม้าม้า แฮ้ง ฮายเค่ อือ เย แฮ้แม้ฮายาว กงา ซ้าด อางไล้ ทื่อโต ทะเล เวอ ตาล้า นา มย้าง แอ อางคย้าว 10 คย้าว แน อางตู่ เจ็ด ตู่ จา แง อางคย้าว โย้เวอ มงกุฎ ช่อม ม่า ชี แน อางตู่ กูตู่ โย้เวอ อางเม้ง จา แง พาจาว มางนา จี่ ฮูย้า ต่าง อือ แต้ม ตีก ชี ซ้าด อางไล้ กงามย่าง ชี นี้ม้า ซ้าล่า แม้แน จา ล่าคื่อ แฮ้ อ่าว้าม ล่าคื่อ แม้แน จา แง ม่านป่อง แฮ้ สิงโต ม่านป่อง แม้แน จา แง แปฮ่อง มาง มือ ซ้าด อางไล้ นี้ โต นา ยาง ล่าที่ อางฮื่อ ย่าง ปี่ ชี ยาง ตู่ โย้ ทื่อตู่ จา แง ม้าม้าเจ้อ กงาน มา ชี อางบาด แค ค่า แม้แน จา แง ฮูยาว ซฺี้ ค่าบาลอ ย้า จา แง จ้า อางบาด ย่าง ซฺ้อก แน โปยว กา ชี ชฺ้างอางเมิง เวอ ชฺ้าง คาโคลาโค อือ แฮ้แม้แน มย้าง คู ยาว นืงบาม่าน คูง เย แน ซ้าด อางไล้ มาง ก้อง เค่ แลน คู ชี แน ยองมู ย่าง แปฮ่อง มางนา บอกไว้ คู ชี เย ไม้ แปฮ่อง ม้า ซ้าด อางไล้ มางนา ล่าที่ ปี่ ปาน่อ แน ยองมู ย่าง ซ้าด อางไล้ มางนา คาตา บอกไว้ ชี ยาว นี้แม้แน จี่ คู เย อ่าซ่าง มาง มือ ซ้าด นี้ โต ล่อ แน ล่าที่ บ่าจา แน อ่าซ่าง มาง ยางนา บ่าก่าจ่า กงากา แน พาจาว มาง ซ้าด อางไล้ มางนา ตอ ล่าที่ ย่าง โอ่ด ไกว้ ปี่ ชี นี้ย้า ซ้าด อางไล้ มาง พาจาว มางนา ฮูย้า แง จ้า พาจาว ม้า ยางนา ล่าที่ 12 ลา ญา เย ตอ จา ปี่ แง ซ้าด อางไล้ มาง พาจาว มางนา จี่ ฮูย้า ชี เย แน พาจาว มาง เม้ง แฮ้ง แน พาจาว มาง ตี ดื้งย้า แฮ้ง แน มู่งท่า เวอ ดื้ง อือนา คาตา เย ฮูย้า ชี ซ้าด นี้ม้า ที่ ลาบู้ ชี พาจาว มาง ชฺ้าง อือนา โรบ ช่าง เมอ ยาว ซ้าด อางไล้ มู อือ ยอง แม ก่าจ่า ชี ซ้าด อางไล้ นี้ม้า ชฺ้าง กูเจ้อกูจา ตี่ต่างกูต่าง อือ ล่อบ่าปา แน ล่าที่ ลาบู้ ชี ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง คาโคลาโค อือ ซ้าด อางไล้ มางนา บอกไว้ คู แง ต่องก่า เวอ ชฺ้างอางเมิง แต่ง ลา เมอ จาย ย้า ยาว ชฺ้าง นี้อือ อางเม้ง นี้ย่า แกะอางย่า ฮาก แซ่ ยาว ซฺี้ ปี่ ชี มาง จี่วีด ปาบ โย้เวอ บ่ากงา แต้ม กาน อ่าซ่าง น่าซื่ง จา แม้แน น้า ชี โว พาจาว มาง อ่าซ่าง นา เชลย เพล่อ ปี่ แง ชฺ้าง แฮ้ม้า เชลย กงา เพล่อ แง พาจาว มาง อ่าซ่าง นา แมท่าง เวอ ซฺี้ ปี่ แง ชฺ้าง แฮ้ม้า แมท่าง เวอ กงา ซฺี้ แง นี้แม้แนยาว พาจาว มาง ชฺ้าง นี้ย่า ก่ามอู่บจา แน ก่าเกิ้ง แน จา คูโว ยาว กงา ซ้าด อางไล้ ทื่อโต มย้าง แล่ นึ้งชฺ่า เวอ จาย อ่อก ลา แง อางคยาว สอง อาน จา แกะอางย่า แม้แน จ้า แปฮ่อง มาง แม้แน จี่ แง. ซ้าด นี้ม้า ซ้าด อางตู่ เวอ อางบ้าด จา มาง ล่าที่ ย่าง ไจ ชี แน ยา ชฺ้างอางเมิง เวอ ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา ฮาย ซ้าด อางไล้ อางตู่ อางบ้าด จา มางนา บอกไว้ ปี่ ชีเย. ซ้าด อางไล้ ที่ 2 นี้ม้า อางเลิ่ง ชฺ้าง บ่าฮาตอกา อือ ฮาย ชี มู่งท่า เวอ บี่ท่อ ย่าง ชฺ้างอางเมิง เวอ ฮาย กลา อือ ปี่ ชี ชฺ้าง อือ อางมย้าง เย. ยาว ยาง มาที่ ชฺ้าง บ่าฮาตอกา อือ กงาบู้ ชี แฮ้ง ซ้าด ที่ 1 มาง ล้าก้า โย้เวอ ไจ ชฺ้างอางเมิง เวอ ชฺ้าง อือนา จ้อบ ชีเย. ยา ชฺ้างอางเมิง เวอ ชฺ้าง อือนา ม่า ซ้าด อางไล้ มยา ท่าน แจ่ ยาว อางบ้าด จา มาง ฮูป้าน ย่าง แต่ง ปี่ ชีเย. ซ้าด อางไล้ ที่ 2 นี้ม้า ล่าที่ ลาบู้ ชี ฮูป้าน แต่ง ล้า ชี อือนา ฮาย อางซ่า จา ปี่ ยาว จี่ ตอ ปี่ แง แน ยาว ฮูป้าน มาง ชฺ้าง ยางนา บ่าไว้ น้า แซ่ แง. ซ้าด อางไล้ ที่ 2 นี้ม้า ชฺ้าง คาโคลาโค ชฺ้าง ปีนแตปีนน่า ชฺ้าง ปีนแตปีนน่า บ่าอ่า อือ ชฺ้าง อางจ่าอางปาง ชฺ้าง อางตูกอางพาน อือ ย่าเจ่น แน ย่าเจ่น บ่าอ่า อือนา เค้ ล่าปู่ ล่าม่า เวอ บ่าอ่า ยาว แพค้อง โย้เวอ อางช่า ช่า ปี่ ชี ไม้ อ่าซ่าง ก้อง ซ้าด อางไล้ มาง อางเม้ง บ่าอ่า ยาว เล่ก อางช่า แฮ้ง บ่าจา แง บ่าก่อง กงากา แน บ่าวือ กงากา. ชฺ้าง นาบาตา แฮ้น อือ ญา ซ้าด อางไล้ มาง เล่ก อางโต แฮ้งนา บ้าแม้แน อางไค่ ม่า กงากา ไม้ เล่ก อางโต นี้ ชฺ้าง ทื่อม่าง อางเม้ง นา แต่ แง ยาง เล่ก นี้ย่า 666 แน เย. แฮ้แม้ จาย ลาย ยาว กงา มือ ล้าก้า ป่ากย่า ฮู แล ปี่ แอ ยาว แกะอางย่า มางนา แน ชฺ้าง 144,000 คู่น พระเยซู อางเม้ง แน พาจาว ยาง อางโบ้ง มาง อางเม้ง ยอง แม้ก้อง เวอ แต้ม ตี ชี อือนา ซีโยน ตาแซ้ โย้เวอ จา นา มย้าง แอ. แน กงา มู่งท่า เวอ อางเซง กงากย่า แอ อางเซง แฮ้ ช่าง อางฮื่อ แน มู่งเจ่ อางเซง ล่อ บื้ง แง อางเซง กงากย่า ชี นี้ นา ดนตรี อือ คี้ง บ่อ เมอ อางเซง แม้แน. ชฺ้าง 144,000 คู่น ย่าง เพ่ง อางซฺื่อ แต่ง ชี ย่าง พาจาว มาง อางอี่ อางฮื่อ แน ม้างบ้าเจอ จี่วีด อางจา สี่ โต อือ แน ย่าม่ายอคา อือ ล้าก้า โย้เวอ ฮ้าว คู ชีเย. เพ่ง อางซฺื่อ นี้ย่า อ่าซ่าง มาง บ่าฮ้าว ตอกา เย จ้า ชฺ้าง 144,000 คู่น ชฺ้างอางเมิง เวอ พาจาว มาง จี่วีด ปล่องปูน ปี่ ชี อือ ญา อางฮ้าว ตอกา แน ไม้ ชฺ้าง นี้อือ อางเซฺิ่งอางซฺ้าง เย. ยอคา ค่าบาย่า ก้อง บ่ายู่ กางซื้ง เย. ยองมู นี้ย่า แกะอางย่า มาง ก้อง กูตี้ ย้า เค่ กว่า แง แกะอางย่า ม้า ยองนา ชฺ้างอางเมิง เวอ วื้อ ล้า อางบล่าบ ปูน ปี่ ชี. ยองมู นี้ย่า พาจาว มาง แน แกะอางย่า มาง เฮิบ เทอ ปาน่อ อางคล่าอางซาง ย่า ชู ยาว พาจาว มางนา ฮ้าน ท้าน ฮ้อน แฮ้ง แม้ ย้า. ยองมู นี้ บ่าจ้อบ คี่ แน เจิ้นเจ้อ อางซี จี่เซฺ่อ จา ยาว กงา เท่วาด่า ทื่ออง มู่ง โย้เวอ ลอย กว่า นา มย้าง แอ. เท่วาด่า แฮ้ม้า อางเลิ่ง อางแม่น บ่าเพ่ กงากา กาน แฮ้ง ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง กูเจ้อกูจาด จี่ต่าง กูต่าง อือนา ป่าว นา แบ ปี่ แง. เท่วาด่า แฮ้ม้า อางเซง บื้ง แน จี่ แง นี้แม้แน พาจาว มางนา สรรเสริญ ฮา ปี่ คู โว ไม้ ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา ต่านตอน อางญ่าม ย่าง เคิน ญา. นี้แม้ยาว พาจาว มู่งท่า นึ้งชฺ่า ทะเล แน ล้าง ต่างหลาย แต่ง ชี มางนา ป่าตูคู บอก ปี่ คู โว. แฮ้แม้ ฮาย ยาว เท่วาด่า ที่ 2 มาง เท่วาด่า ที่ 1 มาง ก้อง เค่ แลน ชี แน นี้แม้แน ป่าว ชี บาบิโลน อางเมิง อางฮื่อ ย่าง ก่างพยา โปยว โค ญา. อางเมิง นี้เมิง ย่า ชฺ้าง กูเจ้อกูจาด อือนา ฮาย อ่างู่น แต่ค่า ตาง ปี่ ยาว ชฺ้าง อือนา ฮาย อางบล่าบ ฮา ปี่. ยาว เท่วาด่า ที่ 3 มาง เท่วาด่า ที่ 1 แน ที่ 2 มาง เย่ด ก้อง เค่ แลน ยาว อางเซง บื้ง แน ป่าว ชี นี้แม้แน อ่าซ่าง ซ้าด อางไล้ มาง แน ยาง ฮูป้าน นี้นา บอกไว้ แง แน ยาง อางช่า แฮ้ง แม้ค้อง เวอ บ่าอ่า โวง ล่าปู่ เวอ จา แง ชฺ้าง แฮ้ม้า พาจาว มาง นาบาตา แน นืงบาค่า ไล้ ล้างก้อก โย้เวอ อ่างู่น แต่ค่า บ่าแม่น ปลื้ง แน ซฺี้ด กาน ชี แฮ้ง กงา ตาง แง. แนยาว ยองมู นี้ย่า มาทาน บี่ท่อ แฮ้ง เท่วาด่า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง แน แกะอางย่า มาง ล้าก้า โย้เวอ วี่บ่าก กงาไจ แง. ยาว บี่ค่าว ชฺ้าง แฮ้มู นา ฮา ลาบ้าบ ปี่ ย่าง กูญ่าม ย้า ลอย คื้น ล้า แง. ชฺ้าง ซ้าด อางไล้ แน ยาง ฮูป้าน อือนา ไว้ อือ แน ชฺ้าง ช่า ยาง อางเม้ง นา แต่น อือ กงา ลาบ ลาว จ่า อือ กูเทอ ย้า ลาบ้าบ คู แง บ่ากงา ซ่าว แล่. นี้แม้แนยาว พาจาว มาง ชฺ้าง อือ เวอ พาจาว มางนา เจ่อจ่า อือ เวอ แน พระเยซู นา นืงบา ชี อือ เวอ ก่าโอ่ด จา คู โว. ยาว กงา มือ มู่งท่า เวอ จาย จี่ นา กงากย่า แอ นี้แม้แน นาง แต้ม เมอ นี้แม้แน แต้ม โว ชฺ้าง จี่วีดอางซื้ง มาง ก้อง ล่ากาน ว่า ยาว ซฺี้ ชี อือ ลู่าจายแล ปี่ นี้ย่า กางป่อน กงาบู้ อือ เป. ยาว อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง จี่ แอ นี้แม้แน อางอ้า ย่า อางเลิ่ง ม้าม้า ย้า ยองมู นี้ย่า ยอง ล่ากาน อางฮ่าน ว่า คู แฮ้ง กงา ซ่าว แล่ แง พาจาว ม้า ยอง ล่ากาน ว่า ชี อือ บ่าลู่ม เป. ยาว กงา มู่งบื่น อางป่อน นา มย้าง แอ แน ชฺ้าง ทื่อม่าง จา แง ชฺ้าง ยา แม้แน จา แง มู่งบื่น ท่า โย้เวอ ดื้ง จา แง ยาง อางตู่ โย้ ค่าม มงกุฎ ช่อง แล่ ชี แน ล่าปู่ โย้ กี่ว นาบาตา ท้า ย่าง ทาม แล่ ชี. ยาว เท่วาด่า ทื่ออง โบสถ์ อางฮื่อ คล้าว โย้เวอ อ่อก ลา ชี มาง มู่งบื่น ท่า เวอ ดื้ง จา มางนา อางเซง บื้ง แน ฮ้าว ม่า ชี นี้แม้แน นาง กี่ว นี้ง ไจ แย่ ปาว ไม้ แย่ ญ่าม ย่าง เคอ กาชา ชฺ้างอางเมิง เวอ อางคล่าอางซาง อือ แย่ ชู กงา กาชา. ยาว มู่งบื่น เวอ ดื้ง จา มาง กี่ว ย่าง ชฺ้างอางเมิง เวอ แย่ แอ ปี่ ชี แน ชฺ้างอางเมิง เวอ อางคล่าอางซาง ย่าง แย่ ชู ชีเย. แฮ้แม้ฮายยาว เท่วาด่า ทื่อองค์ มู่งท่า เวอ โบสถ์อางฮื่อ โย้เวอ อ่อก ลือ ชี ยาง กี่ว นาบาตา ทา ย่าง ท่าม แล่ชี่ ยาว เท่วาด่า ทื่อองค์ จา แง อางเกิ่งท่านย่า เวอ อ่อก ล้า แง ยาง บี่ท่อ ล่อบ่าปา เย ล่าที่ จา แง ยาง มือ เท่วาด่า กี่ว อางทา ท่าม แล่ชี่ มางนา อางเซง บื้ง แน ฮ้าว ม่า เย นี้แม้แน นาง กี่ว นี้ง ชฺ้างอางเมิง เวอ อ่างู่น อือ แย่ ชู ปาว ไม้ ชฺ้างอางเมิง เวอ อ่างู่น อือ มิ้ง โค กาชา แฮ้แม้ฮายยาว เท่วาด่า กี่ว อางทา จา มาง กี่ว ย่าง ชฺ้างอางเมิง เวอ แย่ แอ ปี่ น้าว ยาว อ่างู่น อางคู่ม ย่าง พาจาว มาง อ่างู่น ค่ามตู่ อางฮื่อ นางเซฺ่อ อางเมิง อางเย้ เวอ จาน แอ ปี่ ชี อ่างู่น ค่ามตู่ นี้ พาจาว มาง นืงบาค่า ยางย้า อ่างู่นซื่อ นี้ย่า อ่างู่น นางเซฺ่อ ค่ามตู่ โย้เวอ น้าง แง ยาว อ่างู่น ค่ามตู่ เวอ ซฺี่ อ่อก ลา ชี ซฺี่ อ่อก ลา ชี แฮ้ อ่าม่อง ต่างค่าง ดื้งย้า เวอ เคอ เย มอง แง แน 300 กิโลเมตร เย ปูย แอ ชี ยาว กงาม มือ มู่งท่า โย้เวอ ม้างม้าเจ้อ นืงบาม่าน คาแม่แน ชี อือ มย้าง แอ กงา มย้าง ชี นี้ย่า เท่วาด่า 7 องค์ จา แง แต่ลา อางไล้ 7 เจ้อ ท่าม แล่ชี่ แต่ลา อางไล้ นี้ย่า อางลี่ เวอ ตอล้า ย่าง ยาว พาจาว มาง นืงบาค่า นืงบาไล้ แฮ้ง โปยว นี้ย่า อางเลิ่ง แต่ลา อางไล้ นี้อือ ตอล้า เปิน เมินญา โปยว แง ยาว กงาม ทื่อเจ้อ มย้าง แอ ฮู กานยาว แก้ว ทะเล บี่ท่อ อางซูน แม้แน โย้เวอ ชฺ้าง ทื่อมู จา แง ยองย่า ซ้าด อางไล้ มางนา ก้าจา ชี ไม้ ยอง ซ้าด อางไล้ มาง ฮูบปาน มางนา บ่าไว้ แน ซ้าด อางไล้ มาง เลข อางช้า แฮ้ง ยองก้อง บ่าปี่ ช่า ชี่ แล่ คู เย ยองมู นี้ย่า พาจาว มาง พี้ง ปี่ชี่ ย่าง ท่าม แล่ คู ชี ยองมู ย่าง พาจาว จี่ต่างจี่แต่นฮู โมเสส พาจาว มางนา ล่ากาน ว่า ปี่ ฮู มาง เพ่ง แน แกะย่า มาง เพ่ง ย่าง ฮ้าว ชี นี้แม้แน พาจาว จี่วีดอางซื้ง ล่าที่ อางจา เลิ่นเลิ่น มาง เวอ นาง ม้างม้าเจ้อ วา ชี อือ อางฮื่อ แน นาบาตา แม่น เป นาง กูย่างกูเจ้อ ฮา อือ อางกง่าอางเกิง แน ย่า ชฺ้าง ไลเจอไลจาด อือ ก่าซ้าด มาง จี่วีดอางซื้ง เวอ อ่าซ่าง จา นางนา บ่าแค ลา แน อ่าซ่าง จา แง นาง อางเม่ง แฮ้งนา สรรเสริญ บ่าฮา ล่าแน ไม้ นาง ย่า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง แน ชฺ้าง ไลเจอไลจาด นาง ก้อง ล้า ยาว บอกไว้ ล่าง ไม้ นาง ล่ากาน อางกง่าอางเกิง วา ชี อือ ชฺ้าง คาโคลาโค อือ ดามย้าง คูง ย้า แฮ้แม้ฮายยาว กงา มู่งท่า เวอ โบสถ์อางฮื่อ ล้องก้อ ย่าง พ่องอ่อก นา มย้าง แอ ยาว กงาม โบสถ์อางฮื่อ โย้เวอ อางฮ้อง อางเซฺิ่งอางซฺ้าง แฮ้งนา มย้าง แอ เท่วาด่า 7 องค์ แต่ลา อางไล้ 7 เจ้อ ท่าม แล่ยาว โบสถ์อางฮื่อ โย้เวอ อ่อก ลือ แง ยองมู นี้ย่า พ้า อางป่อน อางเซฺิ่งอางซฺ้าง เลิง แน จา แฮ้ง ตูม แล่ คู ชี ยาว ค่ามไซฮ้าง ย่าง นื้งเอิก เวอ ซฺ่าย แล่ชี่ ยาว ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา 4 โต โย้เวอ ทื่อโต จา แง คานซ้านู้ง ค่าม ซื่อ ย่าง เท่วาด่า 7 องค์ อือนา ปี่ ชี คานซ้านู้ง ค่าม โย้เวอ พาจาว กานญาม เวอ เคอ แน จี่วีด จา แล มาง นืงบาค่า ล้า ย่าง กาน ชี โบสถ์อางฮื่อ โย้เวอ วี่ค่าว อือ ปลื้ง ย้า จา แง วี่ค่าว แฮ้ พาจาว มาง ล่าที่ แน อางแปล้นอางซ้า ย่าง อ่าซ่าง โบสถ์อางฮื่อ คล้าว โย้เวอ บ่าอ้อง แล่ ต่อ กงากา เท่วาด่า 7 องค์ อือ แต่ลา อางไล้ อือ ฮา เปิน เมินญา อ้อง แล่ กงากา แง ยาว กงา โบสถ์อางฮื่อ โย้เวอ อางเซง บื้ง อ่อก ลือ นา กงากย่า แอ เท่วาด่า 7 องค์ อือนา ม่า แง นี้แม้แน คานซ้านู้ง ค่าม 7 ซื่อ พาจาว มาง นืงบาค่า ไล้ อือ กาน ชี นี้ง ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ ปยา แอ ปี่ โว เท่วาด่า ที่เด่ง มาง ยาง คานซ้านู้ง ย่าง ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ ปยา แอ ปี่ น้าว ยาว ชฺ้าง อางโต เวอ ซ้าด อางไล้ มาง อางช้า จา นี้นา แน ซ้าด อางไล้ มาง ฮูบปาน มางนา บอกไว้ ปี่ อือนา ฮาย อางโต อือเมอ พี ลองดา มากปอ เพล่อ ปี่ ชี่ ยาว เท่วาด่า ที่ 2 มาง ยาง คานซ้านู้ง ย่าง ทะเล เวอ ปยา แอ ปี่ ชี ทะเล อืมมือ ชฺ้าง ซฺี้ ซฺี่ แม้แน เพล่อ ชี ทะเล เวอ จี่วีด อางจา คาโคลาโค อืม ซฺี้ โค ชี เท่วาด่า ที่ 3 มาง ยาง คานซ้านู้ง ย่าง ล้างบ้า แน น้ากู้ง อือเมอ ปยา แอ ปี่ ชี่ ยาว ล้าง อือ ซฺี่ เพล่อ โค ชี กงา เท่วาด่า ล้าง แฮ้อือ ฮูพลา อือ จี่ กานา กงากย่า แอ นี้แม้แน พาจาว เวอ นา ค้าแต้ เวอ จาย อามือ เคอ แน จี่วีด จา มางนา อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง นาง นี้แม้แน ต้าดต่อน วี่บ่ากไจ ปี่ชี่ นี้ย่า กงา คางญา ไม้ ยอง นาง ชฺ้าง อือ แน นาง จี่ต่างจี่แต่นฮู อือนา ฮาย ซฺี่ อ่อก ปี่ ป้าน่อ นี้แม้แนยาว นาง ยองนา ซฺี่ แฮ้ง ต้าง ปี่ชี่ นี้ย่า ซู คางญา ยาว กงา อางเกิ่งท่านย่า มาง จี่ นา กย่า แอ นี้แม้แน อางอ้า ย้า พาจาว จี่วีดอางซื้ง ล่าที่ อางจา เลิ่นเลิ่น มาง เวอ นาง ต้าดต่อน วี่บ่ากไจ ปี่ชี่ นี้ย่า กงา คาแง แฮ้แม้ฮายยาว เท่วาด่า ที่ 4 มาง ยาง คานซ้านู้ง ย่าง มู่งนื่ง ซื่อ เวอ ปยา แอ ปี่ชี่ ไม้ มู่งนื่ง มางนา ฮาย อางอ้าน แฮ้ง ล่อบ่าปา แน ล้อง ปี่ ยาว ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา จฺ่อ ปี่ง เย มู่งนื่ง อางล้อง ย่าง ชฺ้าง อือนา จฺ่อ ชี ยองมู ย่าง พาจาว แต่ลา อางไล้ ฮาย ตอล้า ปี่ชี่ มางนา แซ้งว้าน คู จ้า แฮ้แม้เวิม ยองมู ย่าง นืงบา บ่าเพ่น แน อางบล่าบ ฮา อือ บ่าว่าง คู แน พาจาว มางนา สรรเสริญ บ่าฮา คู เย เท่วาด่า ที่ 5 มาง ยาง คานซ้านู้ง ย่าง ซ้าด อางไล้ มาง ต่างอี่ เวอ ปยา แอ ปี่ ชี่ ยาว ซ้าด อางไล้ มาง นื้งชฺ่าตี ย่าง วื้งว้าง โค ชี ชฺ้าง แฮ้อืมมือ ค่าตอง ม่านล่า แฮ้ง แช แล่ คูง เย ยอง ด้า ลาบ้าบ คู แฮ้ง ปาปาย ยองมู นี้ย่า ยอง บ้าดด้า อือ ปาปาย พาจาว มู่งท่า เวอ จา มางนา แซ่งว้าน คูชี. จ้า แฮ้แม้เวิม ยองมู ย่าง มือ อางซีอางบล่าบ ฮา อือ บ่าตื่อว่าง กาเย่. เท่วาด่า ที่ 6 มาง ยาง คานซ้าลู้ง ย่าง ล้างบ้า อางฮื่อ ยูเฟรติส เวอ ปยา แอ ปี่ ยาว ฮาย กือ ปี่ชี่. ไม้ ก่าซ้าด มู่งนื่ง อ่อก ล้า ป่ากย่า จายล้า อือนา แก้บ้า เซฺ้น ชี ปี่ง. ยาว กงา แด่ย่า 3 แด่ นา มย้าง แง โกบ น้า แม้แน จา แง. ทื่อโต ม้า แปฮอง มาง ม่านป่อง เวอ อ่อกลา แง ทื่อโต ม้า ซ้าด อางไล้ มาง ม่านป่อง เวอ อ่อกลา แง ทื่อโต ม้า ชฺ้าง พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู แต่งจ่าแล่ง มาง ม่านป่อง เวอ อ่อกลา แง. แด่ย่า มู โกบ น้า อางตู่ อือ ชฺ้างอางเมิง เวอ อางเลิ่ง ชฺ้าง บ่าฮา ตอกาง อือ ฮาย กว่า แอ ชี. ยาว ก่าซ้าด มู อือนา ช่อน ยอง อางมู เพล่อ ปี่ แง แน พาจาว มาง ต่านต่อน นืง โย้เวอ ยองนา ซฺี่ พาจาว ล่าที่ อางจา เลินเลิน มางนา รบ ช่าง แง. แม่น แน น้า โว กงา แล่ค่าว แม้แน ค่าวลือ แง. ชฺ้าง อางก่าอางตูม ก่าตูม แล่ยาว กงานา ล่อ ล่าง อือ ต่องจ่อน แน บ่ากงา ย่อ แน ฮาก มย้าง เมอ บ่าซ่าบจอ แล่ คู แน. ยาว แด่ย่า 3 แด่ อือ ก่าซ้าด มู อือนา ตี ทื่อตี โย้เวอ ฮ้าว ช่อน ลา ปี่ชี่. ตี แฮ้ ฮีบรู ต่าง เวอ อารมาเกโดน แน ฮ้าว แง. เท่วาด่า ที่ 7 มาง ยาง คานซ้าลู้ง ย่าง นู่ง เวอ ปยา แอ ปี่ชี่. ยาว โบสถ์ อางฮื่อ เวอ ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ อางเซง เบิ้ง แน จี่ นา กงากย่า แอ นี้แม้แน เปิน ย้า. แฮ้แม้ฮายาว มู่งปล่าบมู่งเจ่ นาบาตา เย ตอล้า ชี แน มี่สี่ อืน ล้า ชี นาบาตา แล่ง เย. ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ นี้แม้แน มี่สี่ อืน นี้ย่า บ่าจา กางซื้ง เย. พาจาว ม้า บาบิโลน อางเมิง โย้เวอ ชฺ้าง อือ อางบล่าบ แฮ้งนา บ่าลูม เย แฮ้งย้า อ่างู่น แต่ค่า ยาง นืงบาค่า ล้า อือ กาน ชี ย้าง บาบิโลน อางเมิง ชฺ้าง อือนา โค เย ต้าง ปี่ชี่. ยาว บาบิโลน อางเมิง นี้ย่า 3 ตี เย เจิ่ง ลางกา ชี. บาบิโลน อางเมิง นี้ย่า อางเมิง อางฮื่อ เย แน ชฺ้าง ไลเจอไลจาด อือ อางเมิง ย่าง คาตา ย้า ก่างพยา โค ชี. เกาะ คาโคลาโค อือ โปยว โค ชี แน ตาแซ้ อือนา บ่าซฺ่า มย้าง กา เย. ยาว ฮ้อลอ อางซื่ออางฮื่อ มู่งท่า เวอ จาย กลา ลือ ชี ชฺ้าง มู อือนา กลาตือ ชี. กาซื่อ กานี้ 40 กิโลกราม ลอ นี้ง เย ฮ่าน แง. ชฺ้าง มู อือ จา มางนา แซ่งว้าน คูชี ไม้ อางเลิ่ง อางไล้ ฮ้อลอ กลา ปี่ชี่ นี้ย่า อางเลิ่ง นาบาตา ไล้ น่อ. เท่วาด่า 7 องค์ คานซ้าลู้ง ท่าม แล่ชี่ มู โย้เวอ เท่วาด่า ทื่อ องค์ จา แง กงาก้อง ลือ ยาว ม่า ล่าง นี้แม้แน นู้ ล้า โว พาจาว มาง บาบิโลน อางเมิง นี้งนา วี่บ่ากไจ ปี่ง นี้ง ฮู ล้า โว. บาบิโลน อางเมิง อางฮื่อ นี้ย่า ล้างบ้า อือ ก่องท้า โย้เวอ ดื้ง แง แน ค่าบาย่า อางโต ก่อง แม้แน ทื่อช่างกานญา. ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ ก่าซ้าด ทื่อบ่า อือ ค่าบาย่า อางโต ก่อง แล่ง มางก้อง ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี ฮาช่าง ชี แน ชฺ้างอางเมิง เวอ ชฺ้าง อือ ค่าบาย่า นี้มาง ก้อง อ่างู่น แต่ค่า ย่าง ต้าง ม่าว แล่ คู ยาว ค่าบาย่า นี้มาง ก้อง ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี ย่าง ฮาช่าง ชี. แฮ้แม้ฮายาว อางค่องอางล้า อางเซิ่งอางซาง มาง กงาก้อง ลือ ยาว เท่วาด่า มาง กงานา ซ่องก่องอางเว่อ เจ้อเจ้อ บ่าจา โย้เวอ ซฺื่ยแล ปี่ ล่าง. โย้เวอ กงา ค่าบาย่า ทื่อม่าง นา มย้าง แง ซ้าด อางไล้ อางแน มาง ต่างค่าง โย้เวอ ดื้ง จา แง. ซ้าด อางไล้ มาง อางโต โย้ พาจาว มางนา จี่ต่าง จี่ ฮูยา อือ ปลื้ง ย้า แต้ม กาน ชี. ซ้าด นี้ม้า อางตู่ 7 ตู่ แน คย้าว 10 คย้าว จา แง. ค่าบาย่า นี้ม้า อางก่าอางตูม ซี ม่วง แน ซี อางแน ตูม แล่ชี่. ยาง อางโต โย้ อางเกิ่ง ยองแล่เซฺ่อ ค่าม พลอย อางฮู่ อางคา ไข่มุก อือ ย่อง แล่ชี่. ยาง ล่าปู่ โย้ ค่าน ค่าม ย่าง ท่าม แล่ชี่ อางคล้าว โย้เวอ อางโซอางซา อือ ปลื้ง ย้า จา แง. ไม้ ค่าบาย่า นี้ม้า ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี อือ ฮา ป้าน่อ. ยาง แมค่องทา โย้เวอ อางเม้ง อ่าซาง มาง บ่าแบ กงา กาง อือ แต้ม กาน ชี ชี นี้แม้แน บาบิโลน อางเมิง อางฮื่อ ค่าบาย่า อางโต ก่อง อือ อางบ้า มาง แน ชฺ้างอางเมิง เวอ ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี กูเจ้อ ฮา อือ อางบ้า มาง. กงา ค่าบาย่า นี้มาง พาจาว มาง ชฺ้าง อือ แน ชฺ้าง พระเยซู นา ปี่ญ่าน เพล่อ ยาว ซฺี้ ชี อือ ซฺี้ ย่าง ต้าง ม่าว แน นา มย้าง แอ. ต่องก่า เวอ กงา ค่าบาย่า นี้มาง นา มย้าง เมอ กงา นาบาตา นืงบาม่าน แง. เท่วาด่า แฮ้มาง กงานา น้า ม่า ล่าง นี้แม้แน บ้าเจอฮา นืงบาม่าน แง. กงา ค่าบาย่า มางก้อง อางเลิ่ง โชง ชี ชี แฮ้ง แน ซ้าด อางไล้ อางตู่ 7 ตู่ อางคย้าว 10 คย้าว ค่าบาย่า มาง ตา นี้ง กู่บแบ ปี่ ล่าว่า นี้แม้แน. ทื่อเทอ จา ซ้าด นี้ม้า จี่วีด อางจา กางซื้ง ย้า จ้า อามือ จี่วีด บ่าจา กาน. บ่ามล่าง ล่า ค่างตู่ อางน่า เวอ จาย ตา ล้า แง จ้า ยางนา ก่างพยา วี่ แง. นี้แม้แนยาว ชฺ้างอางเมิง แต่งลาบ เมอ จี่วีด ปาบ เวอ อางเม้ง บ่าจา อือ นืงบาม่าน คูแง. ไม้ ยองมู นี้ย่า ซ้าด อางไล้ ซฺี้ แก มาง ทื่อเทอ แต่ล้า ยาว พ่าว ล่า แล่ง น้า กงามย้าง น่อ. นี้เลิ่ง ย่า แม่น แน เย้ง เมินญา อางแบ ตอกา แน. ซ้าด อางไล้ อางตู่ 7 ตู่ นี้ย่า ตาแซ้ 7 ซื่อ ค่าบาย่า นี้มาง ดื้ง ย่าง ย้า แน ก่าซ้าด 7 องค์ อือ คาตา ย้าเป. ต่องก่า เวอ ก่าซ้าด 5 องค์ อือ ซฺี้ โค ญา ยาว ทื่อ องค์ ม้า อามือ ฮูพลา จา มาง จ้า น่อง เวอ ก่าซ้าด ม้า บ่าลา กางซื้ง แน ยาง ลา เมอ ยาง อางมล่าง แน บ่ากงา ฮูพลา นืง. ยาว ซ้าด อางไล้ ค้าแต้ เวอ จี่วีด จา อาน จ้า อามือ จี่วีด บ่าจา กาน นี้ม้า ก่าซ้าด 7 องค์ โย้เวอ กาญ่าม เวอ ก่าซ้าด องค์ ที่ 8 เกิ้ด ลือ มาง ย้าเป. ยาว น่อง โย้เวอ ก่าซ้าด นี้มางนา ก่างพยา วี่ แง. จ้า อางคย้าว 10 คย้าว มย้าง ชี นี้ย่า ก่าซ้าด 10 องค์ ค่าตอง อางเมิง บ่ากงา ฮูพลา แล่กางซื้ง อือ. จ้า ไปน้าม เวอ ก่าซ้าด กงา เพล่อ ยาว ซ้าด อางไล้ มางก้อง ทื่งกง่า แน ฮูพลา แง จ้า ก่าซ้าด อางมล่าง แน บ่ากงา เพล่อ เป. ยาว ก่าซ้าด 10 องค์ นี้อือ ม่า ลางกา ชี ซ้าด อางไล้ มางนา ล่าที่ จา ปี่ แงแน. ยองมู นี้ย่า แกะอางย่า มางนา รบ ช่าง แง จ้า แกะอางย่า ม้า ยองนา กาจ่า แง. ไม้ แกะอางย่า ม้า จี่วีด อางซื้ง อางฮื่อ เลินเลิน มาง แน ก่าซ้าด ล่าที่ นาบาตา อางจา เลินเลิน มาง. ชฺ้าง ยางก้อง ดื้ง อือ ชฺ้าง ยาง แช้ยู้ ยาว ฮ้าว ล้า ปี่ ชี อือ ยองมู นี้ย่า อางซืออางปอง น่อ. เท่วาด่า มาง กงานา จี่ช่าง ล่าง นี้แม้แน ล้างบ้า อือ ค่าบาย่า อางโต ก่อง มาง ดื้ง ชี นี้ย่า ชฺ้าง กูเจ้อกูจาด อือ จี่ต่างกูต่าง อือ ย้า. แน ซ้าด อางไล้ แน อางคย้าว 10 คย้าว นาง มย้าง ชี นี้อือ ค่าบาย่า อางโต ก่อง มางนา เม้อ คูแง. ยองมู นี้ย่า ค่าบาย่า นี้มาง อางเกิ่ง กูย่างกูเจ้อ จา แฮ้ง โค ย้า ฮ้านฮื่น คูแง. ยาว ยางนา ล่องจ่อน แน ตอ จา ปี่ แง. ยองมู นี้ย่า ค่าบาย่า มาง อางซฺ่า แฮ้ง จฺ่า คูแง. ยาว อางโต จานล้า ชี แฮ้ง บี่ท่อ คี้ แง. ไม้ พาจาว ม้า ยอง นืงบา นา ฮาย ยาง ล่ากาน เย้ง ชี ชี แฮ้งแม้แน ฮาย เค่ ปี่ แง. ก่าซ้าด อือ นืงบา แฮ้งนา ฮาย ซ้าด อางไล้ มางนา ยอง ล่าที่ ฮูพลา อือ ปี่ แง. พาจาว มาง จี่ ชี อือ เปิน เมอ เคอ ย้า. ค่าบาย่า นาง มย้าง ชี นี้ม้า ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ก่าซ้าด มู อือนา ฮูพลา มาง ย้า แน. แฮ้แม้จายล้า ยาว กงา เท่วาด่า ทื่อโอ่ง มู่งท่า เวอ จาย ลู่ง ลือ นา มย้าง แอ. เท่วาด่า นี้ม้า ล่าที่ อางบย่า จา แง. เท่วาด่า นี้มาง อางโต นี้ย่า นาบาตา แปล้น ชฺ้างอางเมิง โย้เวอ เคอ ย้า แปล้น ลือ แง. ยาง อางเซง บื้ง แน จี่ โฮก ลือ ปี่ แง นี้แม้แน ก่างพยา ญา บาบิโลน อางเมิง อางฮื่อ ย่าง ก่างพยา ญา ลา. บาบิโลน อางเมิง นี้ย่า แด่ย่า อือ ดื้ง ย้า เพล่อ ชี. อางเมิง นี้เมิง ย่า ฮาย่า แย้น อางโซ อางซฺ่าชฺ่า คาแม้แน ชี อือ อางป่าง เพล่อ ชี. อางเมิง นี้เมิง ย่า ซฺ่าชฺ่า คาแม้แน ชี อือ ดื้ง ย้า ย่าง. ชฺ้าง กูเจ้อ กู ช้าด มู อือ อ่างู่น แต่ค่า ย่าง ต้าง คู ยาว ม่าว กา คูแง. ยาว ยาง ป่องป่อกา อางเลิ่ง อางซี อือ ฮา ช่าง คูแง. ชฺ้างอางเมิง เวอ ก่าซ้าด มู อือ คาตา ย้า นี้แม้แน ฮา คู ชี. ชฺ้างอางเมิง เวอ ปอก้า มู อือ ค่าบาย่า นี้มาง ตานฮาน แฮ้ง ปาปาย จาปาน คูแง แน. ยาว กงา มู่งท่า เวอ อางเซง ทื่อเซง กงากย่า แล่ นี้แม้แน กงา ชฺ้าง อือ เวอ อางเมิง นี้เมิง ก้อง อางไว่ แน อ่อก ฮื่น โว. ไม้ อางเมิง นี้เมิง ก้อง อางบล่าบ ต่างไล โย้เวอ ทื่งกง่า แน บ่าปี่ บล่าบ ล่า แน. นี้เมิง ก้อง แต่ล่า อางไล้ ตอล้า เมอ นองนา บ่ากงา ลาบ้าบ ปี่ ล่า แน เป. ไม้ นี้เมิง ก้อง อางบล่าบ นี้ย่า มู่งท่า เวอ เคอ ย้า กอง มอง แลน ชี. แน พาจาว มาง นี้เมิง ก้อง อางบล่าบ ตอล้า ชี อือนา บ่าโล่ง เย. นี้เมิง นา ฮากนา ฮา ชี แม้แน ฮาย ก่าน ปี่ แง. ยาง ฮา ชี อือ 2 โตบ แน นาบู้ ปี่ โว. อ่างู่น แต่ค่า ยาง ฮากนา ต้าง ปี่ ชี แฮ้ง 2 โตบ แน แต่ง ซูม แล่ง ปี่ ยาว ยางนา ต้าง ปี่ โว. ยาง อางจาอางปาง อางม่อนอางซ้า อือ ค่าตอง นา อ่าล่อ แฮ้ จา ปี่ แง แน ค่าตอง นา อ่าล่อ แน โญกจ่าญ่อ ต่าแล่ง แง ยางนา ลาบ้าบ เกิ่ง บ่าม่อนบ่าซ่า อือ แฮ้ล่อ ย้า ลาบ้าบ ปี่ โว. ไม้ ยาง นืงบา เวอ นี้แม้แน เย้ง กาน แง กงา พระราชินี ต่างอี่ โย้เวอ ดื้ง มาง กงา แม่ม่าย บ่าอ่า บ่าม่อนบ่าซ่า อางเลิ่ง นี้อือ กงาก้อง บ่าตอ ไล ตอ กา แน. นี้แม้แนยาว แต่ล่า อางไล้ นี้อือ ยางก้อง ทื่อนืง แน ตอล้า ชี แต่ล่า อางไล้ อือ บ่าม่อนบ่าซ่า อือ แน ชื้งคู อือ ตอล้า แง. ยาว ยางนา บี่ท่อ โค ย้า จฺ่อ ปี่ แง. ไม้ พาจาว จี่วีดอางซื้ง ยางนา วี่บ่ากไจ ปี่ ชี ม้า ล่าที่ นาบาตา บย่า น่อ. ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ก่าซ้าด มู ยางก้อง ป่องกา อางเลิ่ง อางซี ฮา ชี อือ แน นาบาตา แน อางจาอางปาง อือ ย้า ยางนา บี่ท่อ จฺ่อ เมอ บี่ค่าว นา มย้าง เมอ อู้งฮ้าว คูแง. ยองมู นี้ย่า ยางก้อง เว่อ แน จูง คูแง. ไม้ ยางก้อง ทื่งกง่า แน ด้า ลาบ้าบ แฮ้งนา แค เย. ยาว ยองมู นี้ย่า นี้แม้แน จี่ กา แง บาบิโลน อางเมิง อางฮื่อ ล่าที่ ปลื้ง แน จา มาง เวอ พาจาว มาง นางนา อางซี อางบล่าบ ต้าดต่อน วี่บ่ากไจ ปี่ ล่าง แง. นางนา วี่บ่ากไจ ปี่ ล่าง นี้ย่า ทื่อชั่วโมง ย้า ตอ เคอ ลือ แง. ยาว ชฺ้างอางเมิง เวอ ปอก้า อือ นี้เมิง ปาปาย อู้งฮ้าว คูแง. ไม้ ยอง อางเกิ่ง นี้ย่า อ่าซ่าง มาง บ่าวื่อ กาน เย. ยองมู ย่าง ค่าม ซฺ้ามแค พลอย ไข่มุก พ้า อางป่อน พ้า สีม่วง พ้า อางอ้าง พ้า แน ล่าม้าง อางฮ้อม กูย่างกูเจ้อ อือ แน อางเกิ่งอางกอ ย่าบ่างจฺื่อ ล่าม้าง อางฮู่ อางคา ทอง แน ซฺ้าม หินอ่อน เวอ แต่งล้า ชี อือ ก่อง คูแง. แน ชีเย ทื่ง เค่ด อางเกิ่ง อางฮ้อม อ่างู่น แต่ค่า น้ำมันมะกอก แป้ง อางด่อ ข้าวสาลี อ่ามย่าง แกะ อ่ามอง ย่าเจ่น อ่ามอง ไค่ ยอ แน เช้ย อือนา คาตา ก่อง คูแง. ยาว ปอก้า อือ จี่ คูแง นี้แม้แน บาบิโลน เวอ นางก้อง อางเกิ่ง จา อือ แน ลาบ อือ เปี้ยว โค ญา แน นางนา ฮาย จาปาน ฮู บื้อ ปี่ ล่าง อือ แน ฮาย แม่น มาง ปี่ ล่าง อือ เปี้ยว โค ชี. ชฺ้างนา นี้อือ เจ้อ นา บ่ากงา มย้าง แล่ กาน. ปอก้า อางจาอางปาง บาบิโลน อางเมิง โย้เวอ ก่องก้า จาปาน ชี อือ นี้เมิง ก้อง เว่อ แน จูง คูแง. ไม้ นี้เมิง ก้อง ทื่งกง่า แน ด้า ลาบ้าบ แฮ้งนา แค เย. ยองมู นี้ย่า อู้งฮ้าว คูแง ยาว นี้แม้แน จี่ แล่ แง โอ บ่าจ่าน ล้า ชี ลา อางเมิง อางฮื่อ อางเกิ่ง ย้อง แล่ เซฺ่อ ย้อง แล่ เกย มาง เวอ นา ย่า พ้า อางป่อน อางแม่น พ้า สีม่วง พ้า แน ค่าม เพชร พลอย ไข่มุก อือ ย้อง แล่ เกย จา. อางจาอางปาง นี้อือ ทื่อชั่วโมง ย้า ฮาย ก่างพยา ปี่ง. ยาว ลอง เวอ ยอคา ฮูพลาฮู อือ ชฺ้าง ตาฮู อือ ลอง เวอ ย่าเจ่น อือ แน ชฺ้าง ทะเล เวอ ล่ากาน ว่า ซฺ้า จา แล่ง อือ ยองมู นี้ย่า บาบิโลน อางเมิง โย้เวอ เว่อ แน จูง คูแง. ยาว ยองมู นี้ย่า บาบิโลน อางเมิง โย้เวอ บี่ค่าว อ่อกล้า นา มย้าง เมอ อู่งฮ้าว จี่ กาแง นี้แม้แน อางเมิง ล่อฮื่อ นี้เมิง แม้แน บ่าจา กาน. ยองมู นี้ย่า นืงบาชู่ง ค้าล้า แฮ้ง อางตู่ ทา โย้เวอ ปยา แล่ง เย แน อู่งฮ้าว จี่ คูแง นี้แม้แน ซฺ่าจ่อ ค่าแม่ ม้าม้า ย้า ชฺ้าง คาโคลาโค ลอง อางจา อือ ทะเล เวอ ตา ซฺ้า มี กองคา อือ นี้เมิง ก้อง ย้า กองคา จา ปาง ล้า คูแง จ้า มือ 1 ชั่วโมง ยา ฮาย ก่างพยา ปี่ ชี่. มู่งท่า เวอ จา อือเวอ นี้เมิง ก้อง อางเลิ่ง ตอล้า ชี นี้งนา จา คู ปาว. พาจาว มาง ชฺ้าง อือ ศิษย์เอก อือ แน พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู กืมมือ จา คูโว. พาจาว มาง นี้เมิง นา วี่บ่ากไจ ปี่ชี่ นี้ย่า ไม้ นี้เมิง นองนา ฮา ล่าชี่ อือ ปาปา ย้า นี้แม้แน ตอล้า ชี นี้ย่า. แฮ้แม้ฮายาว เท่วาด่า ทื่อองค์ ล่าที่ อางจา มาง บ้าบ้า อางฮื่อ ทื่อซื้อ แป้ง โมเซฺ่อ ล่อ ย่าง ทะเล เวอ จาน แอ ปี่ ยาว จี่ เย นี้แม้แน บาบิโลน อางเมิง อางฮื่อ เวอ นางนา นี้แม้แน ย้า แด่ง แป่งจาน แอ ปี่ ล่าง. นาง อางเมิง นี้ย่า อ่าซ่าง มาง บ่ากงามย้าง แล่ก้าน. นี้เมิง ก้อง คี้งคยาด อือ ลืด ปี่บ่อ อือ ซ้าดอางซย้าว มีเซฺ่อ มี อือ แต้ บี้ อือ เปลง อางเซง แฮ้ง บ่ากงากย่า กาน. นี้เมิง ก้อง ซ่าล่า กูย่างกูเจ้อ อือนา บ่ากงามย้าง แล่ก้าน แน นี้เมิง ก้อง กอ ทอง อางเซง แฮ้ง บ่ากงากย่า แล่ก้าน. นี้เมิง ก้อง กู่มบี่ท่อ แปล้น แน บ่ากงามย้าง แล่ก้าน. นี้เมิง ก้อง จาบ่าว จาสาว อางเซง นา บ่ากงากย่า แล่ก้าน. นี้เมิง ก้อง ปอกา อือ ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ อางฮื่อ อางเลิ่ง เพล่อ คู ป้าน่อ แน นาง ค่าทา ย้า ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา ไจ จ้อบ ป้าน่อ. นี้งย้า พาจาว มาง บาบิโลน อางเมิง นา วี่บ่ากไจ ปี่ง นี้ย่า ไม้ นี้เมิง ย่า พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู อือ พาจาว มาง ชฺ้าง อือ แน ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ชฺ้าง อือนา คาตา แน แซ่ ป้าน่อ. แฮ้แม้ จา ล้า ยาว กงา มู่งท่า โย้เวอ ชฺ้าง บย่า อือ อางเซง บื้ง แม้แน กงากย่า แอ นี้แม้แน พาจาว มางนา สรรเสริญ ฮา แง. พาจาว มาง กงูนา จี่วีด ปลองปูน ปี่ ล่าง มาง พาจาว มาง เจีย ตี แน ล่าที่ ปลื้ง แน จา มาง. พาจาว มาง ต้าดต่อน วี่บ่ากไจ ปี่ง นี้ย่า อางกงา แน อางซื่ออางปลอง เป. พาจาว ม้า ค่าบาย่า อางโตกป่อง แล่ง มางนา วี่บ่ากไจ ปี่ แง ไม้ ยา ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี อือ ฮา ยาว ชฺ้างอางเมิง แฮ้งนา ฮาย บ่าเซฺิ่งบ่าซฺ้าง แน เพล่อ ปี่ ป้าน่อ. พาจาว ม้า ยา ย่าเจ่น ยางนา ล่ากาน ว่า ปี่ ฮู ค่าบาย่า นี้มาง แซ่ ชี อือนา แต่แกน ฮา ปี่ แง. ยองมู ย่าง นี้แม้แน จี่ แล่แง พาจาว มางนา สรรเสริญ ฮา แง แฮ้เมิง ก้อง บี่ค่าว นี้ย่า กูญ่าม ย้า ล่อย คื้น ล้า แง. แฮ้แม้ฮายาว ย่าม่ายอคา 24 องค์ แน ม้างม้าเจ้อ จี่วีด อางจา 4 โต อือ พาจาว ต่างอี่ ทา ดื้งจา มางนา ป่าตูคู ปอกแปล่กไว้ คู ชี. ยาว นี้แม้แน จี่ แง ฮาเม้ง พาจาว เวอ นางนา สรรเสริญ ฮา ล่าง. ยาว พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ อางเซง บื้ง ล้า แง นี้แม้แน นองมู พาจาว มางนา ล่ากาน ว่า ปี่ง อือ เวอ ชฺ้าง ปีนแตปีนนา แน ชฺ้าง ปีนแตปีนนา บ่าอ่า พาจาว มางนา นาบทื้อ อือ เวอ กงู พาจาว มางนา สรรเสริญ ฮา คู ปาว. ยาว กงา ชฺ้าง อางบย่า อางเซง บื้ง แม้แน กงากย่า แอ อางเซง แฮ้ ช่าง อางฮื่อ แน มู่ง เจ่เจ่ แม้แน บื้ง แง. อางเซง แฮ้ นี้แม้แน จี่ แง พาจาว เวอ นางนา สรรเสริญ ฮา ล่าง ไม้ จี่วีดอางซื้ง ม้า พาจาว ล่าที่ อางจา เลิ่นเลิ่น แน ก่าซ้าด เพล่อ ป้าน่อ. กงูมู นา ฮาย กย่างม่อนซ้า ปี่ ล่าปาว แน พาจาว มางนา สรรเสริญ ฮา ปี่ ล่าปาว ไม้ แกะอางย่า มาง ไก ไบอาน ฮา อางญ่าม ย่าง เคอ ญา แน ยาง ย่าปี่ มาง อางโท่ง เทน ชี ล่อ ญา. ยา พ้า อางป่อน อางแม่น อางเซฺิ่งอางซฺ้าง บล้าบบล้าบ แน ชี แฮ้ง อางตูม แล่ง กงา กา. ยาว เท่วาด่า มาง กงานา ม่า ล่าง นี้แม้แน นี้แม้ แต้ม ก้า แล่ โว ชฺ้าง แกะอางย่า มาง ค่าบา ลา ล่ากาน ปอ เมอ ล้า อือ ก่ามป่อน ม้าม้า ก่าบู้ คูแง แน อ่าจาม นี้แม้แน ม่า แล่แง นี้อือ เจ้อ พาจาว มาง จี่ต่าง ม้าม้า ย้าง ย้า แน. กงาม มือ เท่วาด่า มาง ล่าคื่อ โย้เวอ ป่าตูคู บอกแปล่กไว้ ปี่ แย่ จ้า เท่วาด่า มาง นี้แม้แน ม่า ล่าง แฮ้แม้ บ่าฮา โจ ไม้ กงา นาง แน คริสเตียน ม้องน้าม อือ แม้แน ย้า พาจาว มางนา ล่ากาน ว่า ปี่ แง. นี้แม้แนยาว พาจาว มางนา ป่าตูคู บอกแปล่กไว้ ปี่ คูโว. ยาว อางเลิ่ง ม้าม้า พระเยซู ม่ายแบ ปี่ ล่าชี่ นี้ย่า กงูนา ฮาย พาจาว มาง อางเลิ่ง อางแม่น แฮ้ง ปอกว่า กงา ปี่ ล่าง. ยาว กงา มู่ง ล้องก้อ ยาง พองอ่อก นา มย้าง แอ แน อ่าม่อง อางป่อน ทื่อโต จา แง. อ่าม่อง อางป่อน ตา ชี ม่า อางเม้ง อางซื่ออางปลอง แน ม้างม้า แน เย ไม้ ยา อางซีอางบล่าบ ต้านต่อน แฮ้ง แน โลก แฮ้ง กง่าเกิ้ง แน ฮา มาง เย. ยาง แม้นื้อ แฮ้ ฮู ยาว บี่ท่อ อางจ่อ แม้แน เย. ยาง อางตู่ โย้ มู่งคูด ลาย อ่าน เย จา แง. ยาง อางโต โย้เวอ อางเม้ง แต้ม กาน ชี อางเม้ง แฮ้ ยาง เง่ เย่ อางแบ แน. ยาง ค่าลาว ตูม แล่ชี่ แฮ้ ค่าลาว ซฺี่ ว่าตื่อ แอ ปี่ชี่ ย่าง ตูม แล่ชี่ แน ชฺ้าง อือ ยางนา นี้แม้แน ฮ้าว แง พาจาว มาง จี่ต่าง แน. มู่งท่า เวอ ตาฮ้าน อางมู อือ ยางนา อ่าม่อง อางป่อน ตา เช่ ลือ ชี. ยองมู นี้ย่า อางก่าอางตูม พ้า อางป่อน อางเซฺิ่งอางซฺ้าง ย่าง ตูม แล่ คูชี. ยาง ม่านป่อง โย้เวอ แมทาง ทื่ออ่าน อ่อก ลือ ชี แมทาง นี้ย่า ชฺ้าง ไลเจอไลจาด อือนา โลกซ่าง เย แน ยา ชฺ้าง แฮ้อือนา ซฺ้าง ต้ามต้อ แฮ้ง ไจ ฮูพลา แง. ยา ชฺ้าง อือนา พาจาว ล่าที่ อางจา มาง นืงบาคา แฮ้ง ฮาย มย้าง ปี่ง. ยา ชฺ้าง พาจาว มางนา เม้อ อือนา น่าง แง โซน ว่าฮู อือ อ่างู่น น่าง แต่ค่า แต่ง แม้แน. ยาง ค่าลาว แน ป้องตู้ โย้เวอ อางเม้ง แต้ม กาน ชี นี้แม้แน ก่าซ้าด นี้ม้า ชฺ้างอางเมิง นู้เวอ ก่าซ้าด จา อือ ล่อบ่าปา ฮื่อ แง จี่วีดอางซื้ง นี้ม้า อางจาว อางนาย จา อือ ล่อบ่าปา ฮื่อ แง. ยาว กงา เท่วาด่า ทื่อองค์ มู่งนืง ท่า เวอ จูง จา นา มย้าง แอ มู่งท่า เวอ ฮายา ปยาง กว่า อือนา นี้แม้แน จี่โฮก ม่า แง. ล้า ปาว พาจาว มาง ล่ากาน อางฮื่อ ปอ นู้เวอ ช้อนล้า คูโว. ก่าซ้าด ตาฮ้านยอคา ตาฮ้าน อ่าม่อง ชฺ้าง อ่าม่อง ตา อือ แน ชฺ้าง คาโคลาโค ชฺ้าง ย่าเจ่น ชฺ้าง ย่าเจ่น บ่าอ่า อือ ชฺ้าง ล่าที่ อางฮื่อ แน ชฺ้าง ล่าที่ อางอี้ อือ อางม้า แฮ้ง จฺ่า ล้า คูโว. ยาว กงา ซ้าด อางไล้ ชฺ้างอางเมิง เวอ ก่าซ้าด อือ แน ยอง ตาฮ้าน อางมู อือ ล้า ช้อน กา นา มย้าง แอ ไม้ อ่าม่อง อางป่อน ตา มางนา แน ยา ตาฮ้าน อือนา โลบ ช่าง น้อ. ยาว ซ้าด อางไล้ มางนา แน พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู ม้าม้า บ่าอ่า อือนา ชู ยาว บี่ท่อ กางตูก อางฮื่อ มะทัน อางจ่อ โย้เวอ อางแต่ แน จาน ค้า แอ ปี่ ชี. พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู ม้าม้า บ่าอ่า นี้อือ ซ้าด อางไล้ มาง ล้าก้า โย้เวอ อางเลิ่ง ชฺ้าง บ่าฮา ตอ กงา อือ ฮา ชี. พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู ม้าม้า บ่าอ่า นี้อือ ชฺ้าง ซ้าด อางไล้ มาง อางช่า จา อือนา แน ชฺ้าง ซ้าด อางไล้ มาง ฮูปาน แฮ้ง บอกไว้ อือนา จ้อบ ชี. ยาว อ่าม่อง อางป่อน ตา มาง มือ ยาง ม่านป่อง เวอ แมทาง อ่อก ล้า ชี ย่าง ซ้าด อางไล้ มาง ตาฮ้าน อางมู อือนา โค ย้า แซ่ ชี. แน ฮายา อางมู อืมมือ ชฺ้าง นี้อือ อางม้า ย่าง จฺ่า ชี คอ ย้าเย่. กงา เท่วาด่า ทื่อม่าง มู่งท่า เวอ จาย ลู่งลือ นา มย้าง แอ. ยาง ล่าปู่ แฮ้ ค่ามตู่ นาบาตา น่า โย้เวอ กูนแจ ย่าง แน โซ อางฮื่อ ย่าง ท่าม แล่ ชี. ยา แปฮ่อง ซาตานแด่ย่ายอคา คาแต่ ฮู จาย ชฺ้าง อือนา กูนดาว มางนา ชู ชี ชี. ยา แปฮ่อง มางนา 1,000 ปี เย โซ พือ แล่ ชี. ยาว เท่วาด่า ม่าง แปฮ่อง มางนา ค่ามตู่ อางน่า เวอ จาน ค้า แอ ปี่ ชี. ยาว ค่ามตู่ อางน่า ล้องก้อ อ้องย่า ย่าง พี ยาว กูนแจ แต่น แน ล้อง ยาว อางช่า ชา ชี ชี. ไม้ ชฺ้าง ไลเจ้อไลจาด อือนา บ่าปี่ อ่อก จ้อบ แอ ปี่ แน 1,000 ปี เย. ยาว 1,000 ปี เคอ ยาว กาเทอกา แน ตอ แง จ้า อางมล่าง แน บ่าตอ. ยาว กงา ต่างอี่ ดื้ง ย้า อือ เวอ ชฺ้าง ดื้งจา นา มย้าง แอ. ยองมู นี้ย่า ล่าที่ ต้าดต่อน อือ กงาบู้ ชี. ยาว กงา พาจาว มาง ชฺ้าง อือ อางค่องอางล้า อือนา มย้าง แอ. ยาว พาจาว มาง จี่ต่าง แน พระเยซู อางเลิ่ง ม่าอู่บ ป่าวกว่า ยาว ฮาก อางตู่ ต่อน ชี อือ. ยองมู นี้ย่า ซ้าด อางไล้ แน ซ้าด อางไล้ มาง ฮูปาน มางนา บ่าบอกไว้ ปี่ คู เย แน ซ้าด อางไล้ มาง อางช่า ย่าง ยอง แมค้อง แน ยอง ล่าปู่ เวอ บ่าจา เย. ยองมู ย่าง ซฺี้ ยาว แต่ล้า ล่า ชี พระเยซูคริสต์ มางก้อง ทื่งกง่า แน ดื้ง ฮูพลา แง 1,000 ปี. นี้ย่า ซฺี้ ยาว คางที แต่ล้า ย่าง. แน ชฺ้าง งู ซฺี้ ยาว คางที แต่ล้า ชี อือ กย่าง คูแง. ซฺี้ นี้ย่า ยองมู นา เจิ้นเจ้อ บ่าฮา กงากา. ยองมู นี้ย่า พาจาว แน พระเยซูคริสต์ มางก้อง ทื่งกง่า แน ปุโรหิต เพล่อ ฮูพลา แง 1,000 ปี. จ้า ชฺ้างซฺี้ ทื่อบ่า จาล้า ชี อือ ซฺี้ ยาว บ่ากงา แต่ล้า กาซื้ง 1,000 ปี โปน เมอ ญา. อางญ่าม 1,000 ปี แฮ้ง โปน ยาว ซาตานแด่ย่ายอคา ค่ามตู่ นาบาตา น่า เวอ ล้อง ชี มางนา ตอย อ่อกล้า ปี่ แง. ยาว ชฺ้างอางเมิง นู้ ชฺ้าง ไลเจ้อไลจาด อือนา จ้อบ กว่า แง. อางเมิง ซาตานแด่ย่ายอคา มาง จ้อบ แฮ้ อางเม้ง จา แง นี้แม้แน โกก แน มาโกก. ยา ชฺ้าง ไลเจ้อไลจาด อือนา ช้อน ยาว ซื่อ โลบ แล แง. ยองมู นี้ย่า นาบาตา บย่า เย ทะเล เวอ ไซ่ ซื่อ อือ ล่อ เย. ชฺ้างอางเมิง เวอ ตาฮ้าน อางมู ไลเจ้อไลจาด อือ พาจาว มาง ชฺ้าง ลาบ อือ อางเมิง โย้เวอ แวด ล้า คูแง. จ้า ตาฮ้าน อางมู นี้อือนา มู่งท่า เวอ บี่ท่อ อือ กลา จ่อ แง. ซาตานแด่ย่ายอคา ยองมู นา จ้อบ ชี มางนา มะทัน บี่ท่อ ค่ามตู่ เวอ ชู จาน แอ ปี่ง. ยาว บี่ท่อ คล้าว โย้เวอ ซ้าด อางไล้ แน พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู ม้าม้า บ่าอ่า อือ จา แง. ยองมู คาโคลาโค นี้ย่า กูนืง กูคี่ เย้ ตูกพานลาบ้าบ คูแง. กงา พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ อางป่อน พาจาว มาง ดื้งจา นา มย้าง แอ. ยาง อ่อก มย่าง ปี่ ล่า เมอ ชฺ้างอางเมิง นืงชฺ่า แน มู่งท่า ย่าง โปยว ชี เจ้อเจ้อ บ่าจ่าน ลา. ยาว กงา ชฺ้าง ปีนแตปีนนา แน ชฺ้าง ปีนแตปีนนา บ่าอ่า ซฺี้ ชี อือนา มย้าง แอ พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ ล้าก้า เวอ จูง จา นา มย้าง แอ. ยาว ปาบ ลาย ย่าง คือ อ่อก ชี. ยาว ปาบ ทื่อเลิ่ม จา แง. ปาบ นี้เลิ่ม ย่า ชฺ้าง พาจาว มางก้อง ทื่งกง่า แน จา อือ อางเม้ง ย่าง แต้ม กาน ชี. จ้า ปาบ ทื่อบ่า อือ ชฺ้างซฺี้ อือ อางแม่น แน บ่าแม่น ฮา ชี แฮ้ง แต้ม กาน ชี. ยาว พาจาว ม้า ยองนา ต้าดต่อน แง ยอง ฮา ชี แฮ้ง วา. แน ทะเล เวอ ชฺ้างซฺี้ ชี อืม พาจาว มาง ต้าดต่อนย่า โย้เวอ แล คูแง. แน นืงชฺ่าท่า เวอ ซฺี้ ชี อือ คาตา ย้า พาจาว มาง ต้าดต่อนย่า โย้เวอ แล คูแง. ยาว พาจาว ม้า ชฺ้างซฺี้ อางเมิง เวอ ชฺ้างซฺี้ งู อือนา ต้าดต่อน ชี ยอง ฮาย ล้า ชี แม้แน ย้า. แฮ้แม้ฮายาว ซฺี้ อางเลิ่ง แน ชฺ้างซฺี้ อางเมิง ย่าง บี่ท่อ ค่ามตู่ เวอ จาน แอ ปี่ ชี. บี่ท่อ ค่ามตู่ ตี นี้มาง ย้าเย่ คางที่ 2 ซฺี้ ย่าง. อ่าซ่าง จี่วีด ปาบ โย้เวอ อางเม้ง บ่าจา แง บี่ท่อ ค่ามตู่ โย้เวอ จาน แอ ปี่ แง. แฮ้แม้ฮายาว กงา มู่งท่า อางซฺื่อ แน ชฺ้างอางเมิง อางซฺื่อ ย่าง มย้าง แอ ไม้ มู่งท่า อางอ้าน แน ชฺ้างอางเมิง อางอ้าน ย่าง โปยว กาน น่อ แน ท้องเย้ อืม บ่าจา กาน. กงา อางเมิง อางซฺื่อ อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มย้าง ชี นี้ย่า เยรูซาเล็ม อางเมิง อางซฺื่อ พาจาว มาง มู่งท่า เวอ จาย ลู่งลือ แง. แน อางเมิง นี้เมิง ย่า ซฺา ชี ญา จาวซาว อางกง่าอางตูม อางม้าง ตูม แน ยาว จาวบ่าว มางนา ล่อ ลาบ แม้แน. ยาว กงา พาจาว ต่างอี่ อางฮื่อ โย้เวอ อางเซง บื้ง แน จี่ ลือ ปี่ นา กงากย่า แอ นี้แม้แน ฮู ปาว พาจาว มาง ยู้ม นี้ย่า ชฺ้าง อือ ก้อง ดื้ง ลือ ญา เป. ยา ยองก้อง ดื้ง แง. ยองมู นี้ย่า พาจาว มาง เฮอ เพล่อ แง. พาจาว มาง ยองก้อง ดื้ง ยอง พาจาว เพล่อ แง. พาจาว ม้า ยอง แมปื้อ แฮ้ง โค ย้า ซี ปี่ แง. ยาว ซฺี้ อางเลิ่ง อือ บ่าม่อนบ่าซ่า อือ อู้งฮ้าว อือ แน ด้ากย้าง อือ บ่าจา กาน ไม้ ม้างม้าเจ้อ อางเลิ่ง อางอ้าน ตอล้า ชี อือ กูน ป้าน่อ. แฮ้แม้ฮายาว ต่างอี่ อางฮื่อ ดื้งจา มาง จี่ แง นี้แม้แน ฮู ปาว กงา กูย่างกูเจ้อ ย้า อางซฺื่อ แต่ง ลา แล่ แอ่. แนยาว ย้าง จี่ แล่ง แฮ้ นี้แม้แน นี้เลิ่ง แต้ม ชี โว จี่ต่าง นี้อือ อางเจ้อ กงากา อางเลิ่ง ม้าม้า เป. ยาว ยา กงานา จี่ช่าง ล่าง นี้แม้แน ก่ากาน ย่าง เปินเซฺิ่ง ญา. กงาย่า พาจาว ต่องก่า เวอ กูย่างกูเจ้อ แต่งล้า ชี มาง แน กูย่างกูเจ้อ ฮา เปินเซฺิ่ง ปี่ ชี มาง ย้า. อ่าซ่าง ล้างแบ แง กงา แฮ้มางนา จี่วีด ล้างบ้อ แฮ้ง คอ แน ต้าง ปี่ แน บ่ากงา วื้อ ต้าง แน. ชฺ้าง กงา จา ชี อือ นี้อือเจ้อ โค ย้า กงาบู้ แง. แน กงา ยอง พาจาว มาง ย้า ยาว ยองมู นี้ย่า กงา อางย่า เพล่อ แง. จ้า ชฺ้าง แค อางคา อือ ชฺ้าง ยอง เจ่อ แฮ้ง วี คูชี อือ ชฺ้าง บ่าแม่น ฮา อือ ชฺ้าง นา แซ่ อือ ชฺ้าง ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี ฮา อือ ชฺ้าง ค้าท้า ไจ อือ ชฺ้าง ฮูปา นา บอกไว้ อือ ชฺ้าง แล่จ้อบ อือ ยองนา มะทาน บี่ท่อ คับตู่ อางฮื่อ อางจ่อ บี่ล่าม คื้ง แน จา โย้เวอ ดื้ง ปี่ แง. นี้ย่า ยอง ค่างที่ 2 ซฺี้ แล่ ย่าง เป แน. แฮ้แม้ฮายยาว เท่วาด่า 7 องค์ ค่าน แต่ล่างลาย 7 เจ้อ ปลื้ง แน กาน ท่าม แล่ คูชี อือ อางมู โย้เวอ เท่วาด่า ทื่อ องค์ จา แง. กงานา จี่ช่าง ล่าง นี้แม้แน นู้ ล้า โว กงา แกะอางย่า มาง จาซาว มางนา ฮู ปี่ ล่า แน แน. ยาว อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง มาง กงาก้อง ลือ เมอ เท่วาด่า มาง กงานา ตาแซ้ นาบาตา อางฮื่อ อางมอง เวอ ซฺื่ย แล ล่าง. กงานา เยรูซาเล็ม อางเมิง อางเซฺิ่งอางซฺ้าง แฮ้ง ฮู ปี่ ล่าง. อางเมิง นี้เมิง อามือ มู่งท่า เวอ จาย ลู่ง ลือ แง พาจาว มาง ก้อง จาย ลือ แง. อางเมิง โย้เวอ พาจาว มาง ก้อง อางแปล้นอางซ้า อ่อกล้า แฮ้ง ท่อ แปล้นซ้า ปี่ แง. อางแปล้นอางซ้า นี้ย่า เพชร พลอย อางฮู่ อางคา พลอย อางยู้ มาง แน แก้ว อางกื้ง แม้แน แปล้นซ้า แง. อางเมิง แฮ้ กามทื้อ อางฮื่อ อางมอง ล้องก้อ 12 อ่าน จา เย. ล้องก้อ ทื่อ อ่าน โย้เวอ เท่วาด่า กามาง กาองค์ กาแน จูง ล่อ แง. แน ล้องก้อ โย้เวอ อิสราเอล อางเจ้อ 12 เจ้อ อือ อางเม้ง แฮ้ง กาอ่าน กาเม้ง กาแน อางเม้ง แต้มกาน ชี. ยาว ล้างม้าน ป่ากย่า พ่างปี่ ป่ากย่า มู่งนื่ง อ่อก ป่ากย่า แน มู่งนื่ง กลา ป่ากย่า โย้เวอ ล้องก้อ จา เย กาทิศ 3 อ่าน กาแน. อางเมิง กามทื้อ แฮ้ ลอบา 12 ซื่อ ท่า เวอ แต่ง ชี. ลอบา กูซื่อ โย้เวอ แกะอางย่า มาง ศิษย์เอก 12 คู่น อือ อางเม้ง ย้าง แต้มกาน ชี. เท่วาด่า กงานา จี่ช่าง ล่าง นี้ม้า ค่าม ล่าไม เต เซฺ่อ ท่าม แล่ ชี ไม้ อางเมิง ล้องก้อ แน กามทื้อ แฮ้ง เต เย. อางเมิง แฮ้ 4 แจ้ง แน แต่ง ชี. อางม่อง แน อางกลือ นี้ย่า ทื่อเจิ่ง กานญา เย. เท่วาด่า มาง ล่าไม เต เซฺ่อ ย่าง อางเมิง อางกลือ อางม่อง อางมอง ย่าง เต ชี ต่อ 2,000 กิโลเมตร เย เต กงา ชี. เท่วาด่า มาง อางเมิง ปูน กามทื้อ ย่าง เต ชี 65 เมตร เย เต กงา ชี. เท่วาด่า มาง เต นี้ย่า ชฺ้าง อือ เต กาง อือ แม้แน ย้า. กามทื้อ แฮ้ โมรา บ่าปา เวอ ไจ แต่งล้า ชี. อางเมิง นี้ย่า ค่าม อางเซฺิ่งอางซฺ้าง เวอ ไจ แต่งล้า ชี แก้ว แม้แน กื้ง แง. กามทื้อ ต่องก่า ลอบา 12 ซื่อ จา แฮ้ เพชร แน พลอย อือ แน กงาบ่ากาเจ้อ อือ ก้อง จาย แต่งล้า ชี นี้แม้แน ลอบา ที่ 1 นี้ย่า โมรา ลอบา เย. ลอบา ที่ 2 นี้ย่า พลอย สี นิ่งเล่น เย. ลอบา ที่ 3 นี้ย่า พลอย อางยู้ เย. ลอบา ที่ 4 นี้ย่า มัก เย. ลอบา ที่ 5 นี้ย่า โกเมน ลอบา เย. ลอบา ที่ 6 นี้ย่า ทับทิม เย. ลอบา ที่ 7 นี้ย่า บุษราคัม อางปล้าง เย. ลอบา ที่ 8 นี้ย่า นื่อซี่ นี้มือ ยู้ แน เย. ลอบา ที่ 9 นี้ย่า บุษราคัม อางกื้ง เย. ลอบา ที่ 10 นี้ย่า ยื้น เย. ลอบา ที่ 11 นี้ย่า นิล เย. ลอบา ที่ 12 นี้ย่า พลอย สีม่วง เย. ล้องก้อ 12 อ่าน แฮ้ ไข่มุก อางฮื่อ 12 ซื่อ เวอ แต่งล้า ชี ล้องก้อ อ่าน ต่าซื่อ กาแน. ยาว อางเมิง เวอ แก้บ้า นี้ย่า ค่าม อางซฺ้าง เวอ แต่งล้า แง แก้ว แม้แน กื้ง แง. จ้า กงา อางเมิง โย้เวอ โบสถ์อางฮื่อ นา บ่ามย่าง เป ไม้ พาจาว จี่วีดอางซื้ง ล่าที่ อางจา เลิ่นเลิ่น มาง แน แกะอางย่า มาง เย่ด โย้เวอ ดื้ง ป้าน่อ. นี้เมิง ย้า มู่งนื่ง แน อู่ลา ก้อง อางแปล้นอางซ้า แฮ้ง บ่าไจ เวิม อางกงา ย้า ไม้ พาจาว มาง ล่าที่ ย้าง นี้เมิง นา ฮาย แปล้น ปี่ ป้าน่อ. แน แกะอางย่า ม้า นี้เมิง ก้อง เวอ กู่มบี่ท่อ มาง แน ทื่อช่างกานญา. ชฺ้าง กูเจ้อกูจาด อือ อางแปล้นอางซ้า โย้เวอ ดื้ง คูแง. แน ชฺ้างอางเมิง เวอ ก่าซ้าด อือ ค่าตอง อางเกิ่งอางก้อง อางฮู่ อางจา นี้ง อางเมิง นู้เวอ ฮ้าน อ้องล้า แง. อางเมิง ล้องก้อ นี้ย่า กูญ่าม ย้า พอง แง ไม้ อางเมิง โย้ มู่งคี่ บ่าจา วา. ชฺ้าง กูเจ้อกูจาด อือ ค่าตอง อางเกิ่งอางก้อง อางฮู่ อางจา นี้ง อางเมิง นู้เวอ ฮ้าน อ้องล้า แง. ยาว มาง บ้าเจอ บ่าเซฺิ่งบ่าซฺ้าง อือ แน ชฺ้าง ซฺาจอ เกิ่ง ฮา ชี อือ จ้อบ อางคา อือ บ่าอ้องแล ตอ กา. ชฺ้าง อางอ้องแล กงากาง อือย่า แกะอางย่า มาง จี่วีด ปาบ เวอ อางเม้ง จา อือ นี้งย้า อางอ้องแล ตอ กาแน. แฮ้แม้ฮายยาว เท่วาด่า มาง กงานา ล้างบ้า จี่วีด ปี่ แฮ้ง ฮู ปี่ ล่าง. ล้าง นี้ย่า แก้ว แม้แน กื้ง แง. พาจาว มาง ต่างอี่ อางฮื่อ แน แกะอางย่า มาง ดื้งย้า โย้เวอ อ่อก ล้า แง. อางเมิง แก้บ้า ก้องนื้ง เวอ ปูย แอ แง. ล้างบ้า ก้องทาง 2 ปล่าก โย้เวอ จืงจืง จี่วีด ปี่ อือ จา แง. อางซื่อ 12 เจ้อ ซื่ แง. ตากาเจ้อ กาแน ซื่ แง. จ้า อางพ่า นี้ย่า ชฺ้าง กูเจ้อกูจาด อือนา พ่าญ้าด ยา แง. นี้เมิง ก้อง เจิ้นเจ้อ บ่าจา พาจาว มาง บ่าซอ แน. พาจาว มาง แน แกะอางย่า มาง ต่างอี่ อางฮื่อ นี้ย่า นู้เวอ ย้า จา แง. ยาว เย่ด ย่าเจ่น อือ เย่ดนา ป่าตูคู บอก แต่กไว้ ปี่ คูแง. ยองมู นี้ย่า ยาง แมก่า แฮ้ง กงามย้าง แง. แน ยาง อางเม้ง นี้ย่า ยอง แมค้อง เวอ จา แง. มู่งคี่ บ่าจา แล กาน อ่าซ่าง มาง กู่มบี่ท่อ แน มู่งนื่ง เวอ อางแปล้นอางซ้า อือ บ่ากงา ซี้กาน ไม้ จี่วีดอางซื้ง ม้า ยองนา อางแปล้นอางซ้า เพล่อ ปี่ มาง น้อ. ยองมู นี้ย่า กูย่างกูเจ้อ อือ ฮูพลา แล คูแง. ยาว เท่วาด่า มาง กงานา ม่า ล่าง นี้แม้แน จี่ต่าง นี้อือ อางเจ่อ กงากา อางเลิ่ง ม้าม้า เป. พาจาว จี่วีดอางซื้ง นี้ม้า พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู อือนา อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง ย้าง ปี่ ยาว ยาง เท่วาด่า อือนา ซฺาย แอ ปี่ ชี ไม้ ยาง ย่าเจ่น อือนา ม่ายแบ ปี่ แนนอ บ่ามล้าง นู้เวอ บ้าเจอ อางเลิ่ง ตอล้า แง แน. ยาว พระเยซู มือ นี้แม้แน จี่ แง ฮู ปาว กงา บ่ามล้าง นู้ย้า ลือ แง. ชฺ้าง ปาบ นี้ ปาบ ก้อง เวอ อางเลิ่ง แต้ม ชี ชี อือ กงากย่า ยาว น้าจ่าง อือ กงา ยองนา ก่ามป่อน ปี่ แง แน กงา ยอห์น ม้างม้าเจ้อ นี้อือ กงากย่า กงามย้าง ชี มาง ย้าเป ยาว กงากย่า กงามย้าง โค ยาว กงา มือ เท่วาด่า กงานา ม้างม้าเจ้อ ฮาย มย้าง ปี่ ล่าชี่ มาง ล่าคือ โย้เวอ ป่าตูคู บอกแต่กไว้ แง จ้า เท่วาด่า มาง กงานา ม่า ล่าง นี้แม้แน แฮ้แม้ บ่าฮา โจ ไม้ กงา พาจาว มางนา ล่ากาน ว่า ปี่ แง นาง แน พาจาวจี่ต่างจี่แต่นฮู อือ แน ชฺ้าง ปาบ นี้ ปาบ ก้อง จี่ต่าง แฮ้ง น้าจ่าง อือ แม้แน ย้า แฮ้แม้แนยาว นาง มือ พาจาว มางนา ป่าตูคู บอกแต่กไว้ ปาว แน ยาว ยาง กงานา จี่ช่าง ล่าง นี้แม้แน ปาบ นี้ ปาบ ก้อง อางเลิ่ง แบ ชี อือ บ่ากอย ชี โจ ไม้ อางเลิ่ง นี้อือ ชา ตอล้าง ย่าง ชา เคอ ล้า ญา เป ชฺ้าง อางซี ฮา คูง อือนา ตอย อางซี ฮา แล ปี่ โว ชฺ้าง ป้องก้า อางเลิ่ง อางซีอางบล่าบ ฮา อือนา ป้องก้า อางเลิ่ง อางซีอางบล่าบ ฮา แล ปี่ โว ยาว ชฺ้าง อางเลิ่ง อางแม่น ฮา อือ ยองนา แฮ้แม้ย้า ฮา แล ปี่ โว แน ชฺ้าง อางเซฺิ่งอางซฺ้าง อือนา ยองนา ชฺ้าง อางเซฺิ่งอางซฺ้าง เพล่อ แล ปี่ โว แน ยาว พระเยซู มือ นี้แม้แน จี่ ชีเย แม่น แน น้า โว กงา บ่ามล่าง นู้เวอ ย้า ลือ แง ยาว อางว่าน แฮ้ง ฮ้าน ลือ แง ไม้ ชฺ้าง อือนา ฮ้าน ปี่ ลือ แง ยอง ฮา ชี แฮ้ง ว่า ย้า กงาย่า พาจาว ต่องก่า เวอ กูย่างกูเจ้อ แต่งล้า ชี มาง แน กูย่างกูเจ้อ ฮาย เปิ้นเซฺิ่ง ปี่ชี่ มาง ย้า ชฺ้าง นืงบา เซฺิ่งซฺ้าง แน จา ชี อือ เวอ จาบื่อดื้งบื้อ แน จา คูโว นอ ค่าตอง ค่าลาว อางเง้ อือ เซฺิ่งซฺ้าง แน จาว ยาว ตู่ง แล่ชี่ อือ แม้แน ย้า นองมู นี้ย่า จฺืงจฺื้ง จี่วีด ปี่ มาง อางซฺื่อ แฮ้ง อางจฺ่า กงากา แน อางเมิง ล้องก้อ โย้เวอ ย่อ อ้องแล อางกงา จ้า ชฺ้าง ค่าทา ไจ อือ ป้องก้า อางเลิ่ง อางซี ฮา อือ ชฺ้าง ฮากนา แซ่ อือ ชฺ้าง ฮู่ปาน นา บอกไว้ อือ แน ชฺ้าง กูเทอ แน จ้อบ อางคา อือ ยองมู นี้ย่า มู่งท่า เมิง เง เวอ กงาดื้ง แง กงา พระเยซู มาง เป กงา เท่วาด่า ซฺ่าลือ ปี่ แอ อางเลิ่ง นี้อือ นองมู โบสถ์ โย้เวอ จา อือนา ม้า แบ ปี่ ล่าง กงา ก่าซ้าด ดาวิด อางเจ้อ เวอ ซื้ง มือ แอ กงา ซอทา เวอ อู่กื้ง อางแปล้นอางซ้า มาง แม้แน เป อางค่องอางล้า อางเซฺิ่งอางซฺ้าง แน เจ้าสาว มาง เย จี่ แง นี้แม้แน ล้าน ปาว ชฺ้าง นี้เลิ่ง กงากย่า ชี อือ นี้แม้แน จี่ คูโว ล้าน ปาว แน อ่าซ่าง ล้างต้าง ซี้ แง ล้าน โว อ่าซ่าง กงาซี้ แง ล้าง จี่วีด ปี่ นี้ง กงาบู้ แง พลู้ บ่ากง่า ไจ วื้อ แน กงา ยอห์น เป ชฺ้าง คาโคลาโค ปาบ นี้ ปาบ ก้อง จี่ต่างมอย ชี ชี แฮ้ง กงากย่า ชี อือ เวอ แม่น แน อางโต แลน แล่ คูโว นอง อางมู นู้เวอ อ่าซ่าง จี่ต่าง นู้ อางเลิ่ง ม้าม้า บ่าอ่า อือ ปาบ นี้ ปาบ ก้อง แต้มก้าน แล่แง พาจาว ม้า แฮ้มางนา วี่บ่าดไจ ปี่ แง ปาบ โย้เวอ อางเลิ่ง อางไล้ แต้ม ชี ชี แฮ้งแม้แน จ้า อ่าซ่าง ปาบ นู้ จี่ต่าง ม่ายแบ ปี่ง อือ ต่อน อ่อก แง พาจาว ม้า ชฺ้าง แฮ้มางนา จฺืงจฺื้ง จี่วีด ปี่ อางซฺื่อ แฮ้ง บ่าปี่ จฺ่า แน อางเมิง อางเซฺิ่งอางซฺ้าง โย้ บ่าปี่ อ้องแล ปาบ นี้ ปาบ ก้อง แต้ม ชี ชี แม้แน ย้า ยาว พระเยซู ปาบ นี้ ปาบ ก้อง อางเลิ่ง คาโคลาโค แต้ม ชี นี้ง อางเลิ่ง ม้าม้า แน กงูนา ฮายแบ ปี่ ล่าง ม้า นี้แม้แน จี่ แง กงากา ย้า กงา บ่ามล่าง นู้เวอ ย้า พ่าวลือ แง แน อางอ้าย่า พระเยซู จี่วีดอางซื้ง เวอ พ่าวลือ ปาว พระเยซู กงู จี่วีดอางซื้ง มาง เวอ นาง ชฺ้าง คาโคลาโค อือนา ลากซื่งกง่ากย้า ปาว